Kidi wun a nyi mi, pwøj ba mø jwøk o dwøng ba mi gøn. Mer mi cäng jwøk, mer mi dwäy men-a nyän, ayøl dwäy mi byël thïn. Byël thïn. Byël thïn. Pïdhø mere kome dwøng car, men ba cäng dwäy 6 ki byël thïn, ki run 2025. Jwøk ba jwøk wøn døj. Jwøk ba jwøk wøn døj, so, cäng dwäy 6. Ba cäng ma myër thyew. Ba cäng ma myër. Men ni ba cäng jwøk, o gïn døj thyew, ane wa ja cäg ki bun akyeli. Men ni ba bud run, ki run men ni men a cäg yie, o men ni thyew ba bun a cäg, men a kwøb jwøk en, wa ka yi run adag, ni men ni ba bud run, ki bud men a døng. A di cäg wa en, pïdhø mere kome døng car ka wø dwøg wøn. Bø lun di cäng ni, cäng jwøk men a i dwäy apödh bënn gøn, ayøl byël dwøng. Wan oyïd ki yöö ma yïd wa kì cäng jwøk, wa yïd a cäng gwøg ángwen. De pïdhø medø, di cäng kinni wø dwöög wøn, be nywäg ki wun, wiy ta wiye kì cäng jwøk, kì dwäy men-a nyän. Ayøl byël thïn. O ba me pyëw kinni cäng gwøg ángwen, bëëd ba cäng thyew ma myëri. Kì pa gï cam men-a mujø wiya. Amen. Kì dwäyni byël dwøng. Byël dwøng. A bëëd ba gï cam ma myër car. Amen. O yïëd a ngädh kinni wiye ceth ni ka göög en. Ka göög en ka wa. O med pyëw thyew ba ken møg-a nywag wiye ka wa kì dwäy apödh, dwäy men-a yøl gwed Ethra. Ba gï nyi myër car kinni otyel gwed møgani thyew ki kwøbbi yï. Wu nyi yïddi yöö thyew mi døøg gïn cän o yï kal kömi gen. Ni mi keny-a cunga yi cäng gwøg ángwen møg-a apödh, wa kööb ken yïddi ki yöö kinni yï kedh ba käl yethi gwed Agay, ki gwed Dhakaria, kipe ge ba jø tøm ma tïng mal yi jwøk wangni, kipe akut men-a yøl mal, akut men-a døg yi pödh. Di cäng wø ka yethi gwed Ethra, gwed 5, gwed 6, o men-a tye ga nywäg mi akut tyel mal. Akut tyel mal kipe wa köbbi, akut ge ba tyel adag. Men-a ba akut tyel mal, o rego nu tye kì yïëd cäng. Oyudi thyew kì logi ba akyel, kal akut tyel mal møg-a cwøl yi jwøk møg-a døøg ji pödh. Ken á ngø odödi gwøg, á ngø odwaddi lïngi, cwøl møg-a ba møg-a jwøk, o yï kebe gwøg møg-a ba møg-a jwøk, o møgani ge owänge ngø ki beri, da kwäyi, ayøli jak, o da okwër dwøng. O da jø tong thyew mø otïng mal yi jwøk kiperi. Kiperi, o jwøk o kööb ki yïn ni cäng bënn de ba yïn dwa kïn yïdhi, o yï lïng, gwër nyingi piny, o yï nëën kipe, yï ko buth yi gï piny, o yï ko bac yi jammì møg-a göög. Pwøj-a mø jwøk, wø ke yij wäny, men-a Gwed Ethra, gwed 5 kwan 1 gïti kwan 17. Ki gwed Ethra, gwed 6 kwan 1 gïti kwan 12. Nyingi nywäg mi di cäng ba ken ka ge odøgø ki cägø ki gyër. Keny-a cung a yethi gwed 4 wa cung ken gwøg ácung. Gwøg ádöt, ji møg-a bï ba rïw bøl gwøg, ayøl møg-a kwøb yïëge ba yø dödi ki yø kewi, keny-a bënn gen ki dyëë, jammì gøgø yï gen a död kì gwøg, ka gwøg kewi yï gen ka ji ocung ki gwøg. De men-a ka kadha yethi gwed 5, gwed 6 ba ken ge cäg. Ge ka ge odøgø ki cäg ki gyër. Ge døg mal ki gyër, gyër a cung, ge døg mal ki gyër men-a ni. Men-a thyew wøng-a yïn, ki keny-a yïn. Gïn-a cï bøli jwøk nu kïdhi ba gwøg. Ka løg dag piny me nen me ba rïw bøli gwøg jwøk. Gwøg jwøk ca pödhi bøl gøn. O ba yïn thyew da døg rumi ki gwër. Kene á ngø cï kwøbbi jwøk ki beri. Á ngø a köbbi ni jwøk nu kïdhi ba gwøg. O gwøg men-a ni othïw kì dïngø. Pwøj-a mø jwøk, o dwøng ba mi gøn, wa lwøg yi nywäg ki wör mø ba wör mø run men-a ni. Ruw wøn thyew ba gïn pär kì teg. Yï ko yï jït cäng jwøk ma nyi nywag wa en de ceth kì yethi cäng. Yï dwa ke be lïng wör møgani. Kipe jwøk köbbi ka yïn. Jwøk köbbi ka yïn. Kì beri ji cøl. Kì beri piny cøl. O ba yïn thyew kì rø kwø tim rø men-a kinni o yudi kinni jwøk köbbi yïn kì dïngø. Jwøk köbbi yïn kì dïngø, ngø kïdhi ba gwøg ka cingi ba keny ngø. O lwäng mi ba ngø ka lïngi mø gøn. De wiy wa lwøg kì dhø wör kì nyi mi ba ngø wa ka dha ji wäny. Ayi muya. Ri twabi røg wiya wuö. De yel wøn e røg jwøk. Yel wøn ko røg wiya wuö. De yïn a yie ti teg wøn. Wø mad wøn. Wøn piny men. Wø tag wøn. Nying man wiya Jesus. Amen. Idam la benu piny kwöjje, igi yandhani piny mage piny. Bidi wuo. Idam la benu piny kwöjje, mali mali piny mage banyi yor kir. Idam la benu piny kwöjje, piny ni upeni. Mani wuo. Akuna yang man benu piwe mine. Nyini upeni. Ene chile tawi wuo. Akuna yang man benu piwe mine. Ayimi yegi wiya. Joma chwaji lami ben. Uriel nyingi yama pinyiri. Yang yegi wiya. Joma chwaji lami ben. Uriel nyingi yama pinyiri. Wali dali pinyiri. Idam la benu piny kwöjje. Igi dali piny. Ane banyi bidi wuo. Idam la benu piny kwöjje. Wali dali piny. Ane banyi yotir. Idam la benu piny kwöjje. Banyi ni upeni. Ene chile mani wuo. Akuna yang mal benu piwe mine. Banyi ni upeni. Ene chile dami wuo. Akuna yang mal benu piwe mine. Ayimi yemi wiya, jwøng-a cwøl yi lal ben. Wun yemi wiya, ma pinyi. Jang yemi wiya, jwøng-a cwøl yi lal ben. Wun yemi wiya, ma pinyi. Wali bali pinyi. Idam la benu piny kwöjje. Igi yandhani piny mage piny. Bidi wuo. Idam la benu piny kwöjje. Mani mani piny mage banyi yor kir. Idam la benu piny kwöjje. Piny ni ubedi. Mani wuo. Akuna yang man benu piwe mine. Nyini upeni. Ene chile tawi wuo. Akuna yang man benu piwe mine. Ayimi yemi wiya. Jwøng-a cwøl yi lal ben. Wun yemi wiya ma pinyi. Jang yemi wiya. Jwøng-a cwøl yi lal ben. Wun yemi wiya ma pinyi. Wali dali piny mage chile. Idam la benu piny kwöjje. Igi dali piny. Ane banyi bidi wuo. Idam la benu piny kwöjje. Wali dali piny. Ane banyi yotir. Idam la benu piny kwöjje. Banyi ni upeni. Ene chile mani wuo. Akuna yang man benu piwe mine. Banyi ni upeni. Ene chile dami wuo. Akuna yang mal benu piwe mine. Idam la beno piny kuje, idin kali piny. Idam la beno piny kuje, idin kali piny. Idam la beno piny kuje. Akune yang mal beno pyewe mine. Akune yang mal beno pyewe mine. Yimi yimi wiya jong a choi lal ben. Uyan ni ya ma bi ni ni. Yang yang wiya jong a choi lal ben. Uyan ni ya ma bi ni ni. Ma bi dali piny. Idam la beno piny kuje, idin kali piny. Ane piny didi wuo. Idam la beno piny kuje. Wali kali piny. Ane piny yo achir. Idam la beno piny kuje. Piny ni piny. Ene chida mani wuo. Akune yang mal beno pyewe mine. Piny ni piny. Akune yang mal beno pyewe mine. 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 Amen. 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 Wuö wïy wøn, yï ba pwøj ki pa dicängni. Yï ba pwøj ki pa dwäy men-a nyen wuö. Yï ba pwøj ki pa cäng mi, men nyi muji yï ki wø cïu gøn. Yi bøli wuö, møg pyëw wøn, gi løg yïn, wiy nyi wëgg wø thyew, kinni møg wøn, gi løg yï. Wuö, gi cam mi men-a kääl yïn bøli nywøl yi en wuö. Ngäny wøn, ki ba gyëdh, ba kwër, o ba kwëng kì yï wuö. Ki pa køn pyëw men-a nud kì yï, ki bere ji. Nywøli, ka lujur men-a cwøl-a cwøl wuö. Wuö ki tyel mal. Yay men-a cug dicäng tïdini. Ge cïb yan cøngi. Møg-a cäg-a wa, yï ri dicäng. O ngø dicängni ba cäng ba cïb kì yï gen wuö, kì ji läb. Yij läm path. Men-a ji cøng gen wuö. Kì ga para, jamm-a kwaay, jamm-a pödh, jamm-a kwøng. De wädhi nyi wïl, kì para yïn wuö. Kì piny menani keny-a ámuuji, ámuuj yïn ka per nywøl gen. Bere kwar gen, kì bere kwar kwar gen wuö. Kì ba yi piny menani, en a yij gøn ócöng yï gen. Ba yi piny menani yij gøn ómaadi yï gen. Ba yi piny menani en a ther gen mede pëëdh mi gen wuö. De anen ya cøl, nyi cug a yij läm path. Yï nyi cug a yij läm path. O ba wang ni menani. Kì dhi run møg-a pödhi, run 2019. Atug dhøg-a. Kì bøli yay mi yï wuö. Kinni ya kwäjja kì ber piny mi gen, o ya kwäjja kì ber gen wuö. Kì pa da ji pödh, o da piny. O møgani ge bënn, per gen teg kì yï. Wuö, wuö ya cøl møg-a dhun, kì ka ja dhun ge bënn, dicäng tïdini. Acug gen wuö. Møgani møg-a cøng gen kì ji bur. Ji møg-a nyøg o nywäg dicäng wuö. Kinni pari gen. Pari gen, kinni da wör møg mi cïb, leb nyari, kì dhi run møg-a pödh. Kinni cøl wøn bënn gøn ódhun, ko thïn gøn. Be ka nyi ódhun gen wuö, be pa kwø cug ki pa yøw. De gø ódhun ba mal yïn, kì ji piny gen. Gø ódhun, ge bi ba mal yïn, kì ji piny gen. O ka köbb wøn wuö, kì pa kwø tim arøw. Run ki bur a rum yï wø ki tyëg, e kwø tim arøw men-a kwøb yï. Da ji ki dye, ma yïth gen rum ge muuj kì gø lïng. Gø lïng, o ge cäg ki timre gen. O da run me, run ki bur men-a døng. O da ji møg, me rum ge nud ge pyër. Pyëdh gen nud ge läw ki yïn. Gø ngwang, gø med, de wuö yï köbbi gen, ken keny-a døng, ba nya wang mathin, otim røw men-a nud, ba tim røw me dwøng. Wuö, ka tye gøn nywag mi, men-a dwøg gøn ni ji wany. Kipe akud mi tyel mal wuö. Ken akud meneni, lwøng men-a gø gen ki gwøg, alwøng gen ki kwøb ka lïng gen cwagi, kwøb ka lïng gen cwagi, ki møg-a rum yï ki kwøb. Ki ka rum yï kwøb, ken jwøg-a yïn, arum ki kwøb, ken yïn ceth, yï rum ki kwøb. Ongan-a yie di yïdh me lïng, wiy lïng. Wuö, ba ka lwøg-a cam mi di cyäng tinani. Wiy akud, me rig-a ngänyi yï gøn, me rum yï myeg, gïn-a ba akud tyel mal. Keny-a otye gøn nywag men di cyäng, ki ji taap, men-a muuj yï. Gïn akud meneni thyew, wiy gø rum gen. Gïn-a ngø, ocwöb kì bøl gen. Ri gø tïm kì dïngø, ri gø tïny kì dïngø, o gø tyam kì dïngø, keny-a olïng gen, møg-a kwøbbi yï ki ber gen wuö. O keny-a ka dhøn be nywag ki ryew akud wuö, ki pa nen, piny ca ceth, piny ca ceth, piny ca ceth. O ji cøl, gen nud rum gen ki pyër. Rum gen ki pyër. De dwaddi yï, ken ge dwöög gen, wiy tung yï. O cwag ki lïng yï gen. O ki dyëëni mi ka köbbi anan ken, ji cøl møg-a cug di cyäng tinni. Ge ko taay, yi keny-a di gen, ki bang dhwøng, men-a di gen anan. E cwag ki nu lïng yï gen. Wiy gø taay gen, ki taay me bän ki wangani. Wiy gø taay gen, ki taay me bän ki wangani. O døg yeth kal gen, ken nying gen ba yieb, o yïdh gen ba gyeth. O ge nen gen, o ge lïng gen. Kipe orang ocwöb kì bøl gen, ki lam path men-a di gen en. Cag-a møg-a dhun ka ja dhun gen. Ken møg-a bøl gen nu kuj yï gen, nu kuj yï gen. De keløg cwag ki ko lïng yï gen. Orang ocwöb, orang ocwöb. Gø ceg-a päy piny yi møgani. Møgani gø lot, møg-a cwöb yi run 2020. Keny-a cung kömi la ben gøn, ka yuu kööb ken ji ya, ya nud ya kuj yï gen. De nud ge law ki yan. De ji cøl wuö, de cïb yan cungi, de cïb yan cungi. Ken ba yïn, ba yï kedi wuö, a yï di lwøng. Men odøm gen, men okøny gen, wø ba cwag, møg-a muuj yï. Ni ka kööb yïn kì ji pal. Kì da cwag mø kööb kì ji pal. Kì tyëny yöö, kipe ben wë. Wuö, wø ba cwag men-a kööb kì ji pal. E ji lam apath. E wø kööb ka ber ji møgi, ni mi keny-a kööb wøn ceth. Kipe wø gwir yöö ki ber gen, o gø døg gen e piny gen. Wiy wuöd møgi mø arum yi ör bøl gen. Kì wiy wuöd meneni köbbi gen, kinni wun, wun a ji cøl. Timo ri wun, kipe ya ka bøl wun, o yöö gwaj yi ya. O yöö gwaj yi ya, wu dwöög piny wun, be ger yi piny. Wuö, dam wøn, ka wø kwayyi kì nywag meneni. O møg-a dwaddi ceth ki ber nywøli, be ge pädh kì gen. O ngan-a pëgg piny ki wøn kì wïj taw dicyäng, o yïdh o be ba gyeth, o pyëw o be ba yieb, o rum gøn, ge be ge dwöög tung di yïn. O mø kømmi yï ceth, mi ge lïngi ji gøn. O dhudhi mal kì wïj taw, e yïa. Kì nying Yëso Krïstø. Amen. Amen. Pwøj ba mø Jwøk, odhwang ba mi gøn, ken, wa dwöög wïj taw wïye kì cäng Jwøk. Wa dwöög wïj taw wïye kì cäng Jwøk. O men-a köbbi ken, ka ge odøgø kì cägø kì gyer. Amen. Ge odøgø kì cägø kì gyer. O men-a thyew ba kì ber wa ji Cøl. Wa dwa døg ki cäg. Wa na døg ki cäg ki gyer. Ki gyer. O gyer meneni obed a yi pinye, yi piny Cøl. Pwøj a mø Jwøk, odhwang ba mi gøn, yube ka thyew keløg da mø dwaddi nywag, wa pødh a bøle ki møg-a yïn wøny. Ba gïj mø døj ki cwag møgø ni, kinni ka ge odøgø ki cäg ki gyer. Amen. O meneni ka nyudh gen yi Jwøk kinni, døng odøg wa cäg ki gyer, wø ger a yi pinye. Amen. Kipe keny-a bënn piny wøk, a yød piny ki nuti bënn gøn. Ji møg-a keny-a ryäg men-a cwöb. Ji døg døg Khartoum, ka ge odøg cäg ki gyer Khartoum. Amen. Anan Jwøk, ji døg dwöög en yi Khartoum, ji dwöög yi piny. De wiy ceth obed kinni døgø ki cägø ki gyer, kì yij run men-a kedh wa en. Wiy bëëd ba yi piny mi ya. Amen. Bëëd ba yi piny mi ya. Pwøj a mø Jwøk, døng ba mi gøn ba dyër ba yi piny mi ya. O di mi ka nenun, da ber a däg mi nenun di ngädh wøn. Kì cäng dwäy 4 mi dwäy meneni, a dwäy men ba dwäy per gø teg thyew kì yï wøn, ba dwäy mø per gø teg pa dwäy 7, a yøl byël thïn, kwan abïryew per gø teg kì ji wänyi Jwøk. De ka be wøn kì yï wänyi thyew, wi wa lwöb ba kì yï kwø, ber mø gø nut kì ngädh wøn. Ka yudi da ber mi pödh nïng lith, a yøl pödh abëëd yie, pödh abëëd wøn, pödh abëëd wøn. O da ber de dyër, ba ber ji møg-a yïëy, di yan áryew kì ri gøn. O ber men-a wëj ceng cama, a yøl ber mi jinub. De kì ri gi piny kyel mø dwaddi yod kì ri møgani ni mi ka cug-a ji møg-a cug, ji møg-a wëj løg nam omel meneni, a bï pödhani. Runi a bini pödhani, ka løg yi gøggi ba dha mi pödhani. Kipe yï pëgg piny pödhani keny-a ywöm ri. Piny meneni ábï wøg kì run, dwäy 4, a yïëy kì min kì piny, a tïng kì ber mi ge mal. Dwäy 7, a yøl byël thïn, cäng dwäy 4, kì run 1776. Run 1776. Meneni ba orang arang gen kì cing tyëng Britania. Atïr kì wëy gen, kì ge dwa bëën wøg, ge dwa bëgg ba pödh. O pödh meneni a ciggi ka thir Jwøk kì tyel mal. Kì yï lwöb, men-a ba yïëy, o men-a mi kömi läb kì lwöb. Piny Israel ba piny men-a mi kì Jwøk, kì ge ba piny mi gøn, ba ji gøn. Tyëng pödhani, a yøl tyëng United States. Ma nyi cwøl bene ba America, da America ba pödh myër läg áryew, da North America, o da South America. O dil ji North America da pödh áryew, da Canada, o da United States. Kipe gen ca wadh mad ben kì ji kyel ge ba America yøw. De wa köbba yi kwø pödh nying-a cwøl a United States, pödh dwaddi ji, kipe ge dwa ben kì ni. De United States, wøng kì ba ji møg-a rep. A dhø gen a rep yi gen. A dhø ma rep yi gen. Piny ni ka nga bene opodh men-a per ga dwaddi ji kì kömi läb. Yï nga nyi lïng kì lwöb, o nyi kwøbbi tyel lwöb mi kömi läb. Ji møg-a rang kì piny Britania, mal gen a be ba ji møg-a yïëy, a cï ced wøg. O ji møg-a nyi ör wøg, kì piny ni ka döng, ba ji møg-a cwøl ge ba tyëng orøg. A yï ke ød mag, a okum mi, ba ki ör piny cwøl America. Yï ka kunani, mene ba okum, mene yo men-a kum dhanhø. Kì yï ör wøg, ba yï ba nged røg, yï ba nged gøj. Ngenyø be ba ji Jwøk. De akud meneni, men-a wøn pøn thyew. Keny-a wøn gen. Piny a cigg-a thër gen jwøk mød. Ken yï obëëd yï ba jwøøg wøn, o wø obëëd wø ba ji. Yï obëëd yï ba jwøøg wøn, o wø obëëd wø ba ji. Amen. Jwøk keny-a áköbbi tyëng Israel, áköbbi ya obëëd ba jwøøg wun, o wu obëëd wu ba ji ya. En a ce ji møgani ki myeg. O ji pödhani, gen a ce jwøk ki myeg. Yï obëëd yï ba jwøøg wøn, o wø obëëd wø ba ji. Bene keny-a thër gen piny meneni. O ka døøg ni lwöb kì keny-a cäg gen, kì keny-a ji møg-a a cug, a gwed. Kipe kwø, kì ge dwa bëën wëy gen. Møgani bëën kì kwøbbi tyel wänyi. Kì løg pa nyi rang, møgani kwøbbi tyel wänyi. De ge be ken, dwaddi yod thyew, yïn a ocol, yïn a nya cøl keny-a keny di yïn. Ken ka løg pödhani ábï wøg yi ji møg-a rep dhøg gen kì bang yïëy mi gen. Bang yïëy mi gen, ri gen a wëggi jwøk, o pödh thër gen jwøk, yi run 1776. A wïj cing, cam e tungni, piny Junub ábï wøg. E dwäy 7, a yøl byël thïn, cäng dwäy 9, run 2011. Run 2011, atïng aber, kì wa gø wa pödh, wa bï wøg kì ri böny, wa bï wøg kì ri Sudan, wa gø wa ba South Sudan, wa gø wa ba Junub Sudan. Bene bëën wøg meneni, gïn di cyäng, wa ba pödh men-a thïn kì kömi läb. De bong piny man nen mara, a løg yi ji gøn. Wa köbbi kì wa ba ji jwøk, bong cäg gøn, o bong cøg gøn. Amen. Kì ba en a ba cäg, wen a ba cøg. Myër mø kömi läb bëën, ge yud a bang ri gøn. Amen. E rum e cäg. Amen. Kipe kì ri cägø cøn, lögø abëëd nut. Amen. Kì ri cägø lögø abëëd nut. Kì løg ya kwan yan kì ma ya dha mi pönh, kipa ya pïdh a pönh. Ya kwan yan ba dha mi pönh ma ya nywøl a pönh ni. Kì ri møgø ni thyew, a yøl piny America, piny United States, kì piny Junub Sudan, a yøl South Sudan, kì piny Cøl. Piny Cøl a cäg a yi run 1454, ba ma yura ba gwed, pa dha. Run 1400. Kì 74. A 54. Yuni jø gwed ba run 1400. Mene wøng kì piny Cøl dwøng kì bøl piny America. Piny Cøl dwøng thyew kì bøl piny Junub. Amen. A piny Junub. De aneno, wang run 2025, ji Cøl nga kunu ngø? Piny Cøl nga kunu ngø? Jagi Cøl nga kunu ngø? Okwere Cøl nga kunu ngø? Wari Cøl gen kunu ngø? Onywøl Cøl gen kunu ngø? Kipa anen ye cwøl yie, kì wa ba Cøl America. Mø cang mø kì ba Cøl Junub Sudan, ge ba nge piny Cøl. Ge pödh ma path. Mø ge cwøl ge ba Cøl mi Australia. Mø ge cwøl ge ba Cøl mi Rip. Wu ba Cøl mi Kenya, wu ba Cøl mi Uganda. Wu gøn Cøl piny Cøl, en kunu ngø? Kipa bene men ni thyew a kømmi Cøl, a kømmi jwøk. Kene ji Cøl ge dwari a dwøg ge ji piny gen. Piny a myeg gen kì ri cägø cøn. Kì ri cägø lögø bëëd nut, o lögø mene ni, en a myeg piny mene ni, kene ji Cøl men ba ke ji gen. De ba ji Cøl olunyi myeg thyew, kì løg wø yie kene jwøk yï ba jwøk e. O wø yie kì wø ba ji gøn. Ka piny mene ni ther wa en, o dwøg o bëëd a en a bï ba yier piny. O ji møg-a pyëdh gin onywal a yï gøn, ba gin odøg, kì ji møg-a odøg odøg gen, kì gi døg be cägø kì gyer. Ba gen ba ji møg-a yï, kì ba møg-a kwøb yi jwøk ek. Ba møg-a kwøb yi jwøk ek. O meni ba piny wøn, bong dha meni oriw bøl gwøg yi jwøk. Amen. Ba gin pär gø tek. Amen. Wa ba ji jwøk, wø yie kì wa ba ji jwøk. Amen. Wø yie kì jwøk ba jwøk wøn, o wø yie ken bung gi piny men-a kømm wøn me tøg ki ji wänyi men-a ni. Amen. Bung gi piny men-a gwøg wøn me tøg ki ji wänyi men-a ni. Amen. Odöngø yïn a. Odöngø yïn. Yï yie men-a ngø? Yï yie pödh na bëëd yï, ki jang pödh na bëëd yï, ken bene gen a wängi ki ba dha. A wi yie ji møg-a ajag ki piny Junub, ki men-a wängi ba dha. Keny-a okööb gen cee, ken døøg ka ji, men-a keny-a olïngi yï. A møg-a kwøb yi jwøk, ken døøg ka ji, ka yi ke bi cäg ki gyer. Ka yi ke bi cäg ki gyer. A pwøj-a mø jwøk, odhwøng ba mi gøn, wiy mer thyew, mi par tïng bër mal yi pödh ni pödh yïn, wiy opar yï, wiy opar yï. Keløg-a yï para cäng-a tïng bër mi pödh, pödh tyëng tar, a yøl United States. A par yïn kipa yïng-a pödhani, pwøj-a mø jwøk, kinni par yi thyew, kipa wa köbbi wänyi jwøk, kinni luy ba wël ki ji pödh, wør pödh menani, kwäj ki bër pödh menani. Keløg cäng møg-a óbï bøle, en jal cäng dwäy 9. Yï opar-a, tïng-a tïng bër, mi ji nub mal. Wiy opar yi thyew ki ji medde pëth. Ka yïn thyew piny ni theri jwøk, ka jwøk kwäjji yï ken wø gø, wø ba pödh thïn ki kömi läb keny ni. De wøn thyew yod a lwäng ki pa menani ba piny ma muuj yïn a piny mi ji Junub Sudan. Keløg yï yie, obene yie mer per ko teg. Kinni yï bï ji läg mi Yëso. Kinni ba jwøgi, en yi obong cäg, o en bong cøg. Kipe en a ba cäg, o en a ba cøg. En a ba cäg, o en a ba cøg. O keløg wïr ngø be ba rädh ki beri, be ba ja ki beri, ki ji läg mi gøn, da yum ki ji läg mi gøn. Yum mät, obed a meddi pyëw, pe de jib kömi läb ket, de akun-a mal thyew. Yï obed a meddi pyëw ki piny yi läg mi gøn. Amen. O men-a ákyeli, ki yï wøn, cäng dwäy ábïryew, men-a kedh wøn. Yï kwëng-a jwøk, yi run 2024. Amen. O ka yi run. Amen. Ka yi run. Amen. Pwøj-a mø jwøk, dwäy ábïryew ba dwäy per ko teg yi wøn. Kiri yï mi wøn, kiri pödh di wøn en, ki pödh cïb wøn yi jwøk a yøl piny men-a yï gø bëëd yi wøn. Ayøl piny me gø bene yie wøn, ayøl, en a nywøl wa bene wa nywøl piny ni. Amen. E piny, e piny bino. Amen. Piny cøl. Yeah. Piny cøl. Ba gïjø men døøj kinni, o kwøb møgani ge gam wødhi ji, møg-a nudd, pedh ki medda ki pe kwøb pwødh menani, kinni pwødh menani gø ge døøj en. Ama rej ji en. Ji ya ci kwöngø ki kääl rej køn. Ji ya ci orej køn. Ji ni gen a peg piny bøli jwøk ge köbbi gen kinni pwødh theri ge jwøk. Amen. Thera theri gen pwødh jwøk. En a nen in nudd døøj, men a nudd di cängtïn. Acäng onen kinni da ji me møg-a jwøk nene ba mïdhi gen. De cäng a yi ji ngïenyi mi ge thyew. Da gwed, ma gwed kinni kì ri jwøk. Oye. Ade gan, e jwøk. Ade gan, gan mi ge de kì ri jwøk. Amin. En a nyi par gen, cäng ni mi ka bene jag. Jag mene, mene nyi bi wi kwøng. Ni ci ka thyer ki jwøk. Amin. Ni ci ka thyer ki jwøk. O mene ni thyew, o pwød wa gïn myëg. Kinni ngan cwøl-a Raus a ca myëg kinni jwøk wøng gøn. Obed ba jwøk gøn. O piny men ba piny wøn, obed ba piny mi gøn. Amin. Da gïn cwøl-a myëg. Myëg mi jwøk nudd, o myëg mi dhanhø thyew nudd. Jakøb ka kedhen, e nuddi keny-a bud en kinni, keløg yøgø gïni, ka yøgø gïni, ka yøgø gïni, yï obëëdi ba jwøga. Amin. En an jwøga cägi ngø? Ni, ba gïjø me døøj kinni, o nyi mi e bënn, møg-a nudd, kì käjji cugg en. Kì ji dwäj menani. Amin. Ji dwaddi rum kinni a pa ngø kyew gen. Abëëd ba dwäy abïryew muuj jwøk ki ber pöödh menani, obëëd ba dwäy abïryew ki ber pöödh mi wun. Amin. 2011. Da gï piny me nudd ngäj møgani. Amin. Da gï piny me nudd ngäj møgani. O ka beni cäng dwäy bïngwen. Guji ko wil. Ki pöödh menani di wøngi, kwayi, pöödh menani di pöödh na. Ya piny. Piny mi. Ki pa pyrgø teg. Pyrgø teg. O wøn kì keny ka cumø thyew. Ba gwøg men-a muuj jwøk kinni o gøgøn ki ber ji. Møg-a köbbi wøn jwøk. O ji ni en a yøl yïn. A yøl nya cøl ko cul. O møg-a kømmi wøn, ama bene møg-a köbbi wøn kinni kwøbbi gen. Ama thyew jal cul-a Ezekiel köbbi jwøk kinni, keløg thaam, yï köbbi yan ki ber gøn. Ka møg-a köbbi yïn ki ber gøn. Otøge ge ba kwøb yïn. Anan otøge ge ba kwøb yïn. Akal møgani. Go pa ge chwari. Bang gini. Bang go akal ma dwaddi yï wøn. Bang akal ma dwaddi yï wøn, waca dyër ki köbbi yïn. Yïn a nyi jwøk kì kenyandi yïn. Bang kinni jwøk okööb. Gïn-a kwøbbi jwøk. Jwøk cam ba dwaddi ocøl. Twal gen. Amen. Ba dwaddi ocøl tham gen. Dwaddi dwøg cøl, e ji piny mi køn. Keløg da ji ma ba ókwër, ma gër ki keng, kì yethi kyel møg-a kïdhi ji. Keng møgø ni jwøk dwaddi óge puth. Óge kïdhi be gër yi piny. Jwøk piny min a mø jwøk, jwøk la piny cøl. Amen. Amen. Yï pwødh pwødhi. Wa ke ji wany. Wa ke ji wany. Kiri ci nywag mi cäng wø ángwen men-a pödh, abe ba wa cung a yethi gwed 4. Ocögø tyel gwed møgø ni, ayøl kwan 24, acung ken gwøg gere kengø, abëëd e rum cung kì bøli keny ni. Ka ocögø, e bung gere kedi, gïti ri ryew runi Darius, ränh dwøng Peres, kì ji lawø. Ane wa ka yethi gwed 5, ki gwed 6, o meni ba cögø kud me tyel mal mi aköbbi ba cägi nywag mene ni, ba cögø kud me tyel mal, yøl kud mene akwøng-a dwödh, e ge døg yi piny mi gen. Wa cägi yethi gwed 5 kwan 1. Bøli keny ni, acägi jø töng áryew, aløg Haggai, ki Dhekaria, wäd Iddo, ki kwøb ki nyingi jwøk Israil. Ge köbb-a Yahud møg-a bëëdø kì Yahudia ge kì Jerusalem. Kì cöggi nywag men-a nywag wa ce cäng wø ángwen ma pödh, wø kööb kinni keløg yï da lwøng ko yï ke yethi gwed Haggai, da gwed 2 kedi kì yij gøn. Ka yï ke yethi gwed Dhekaria, da gwed 14 kedi kì yij gøn. Kinni ogerang yï ka ga be wan obëën yethi gwed 5 ki gwed 6. Ki pa oyudi thyew kì keny-a ácungi gwøg. Jwøk en a døg tïng mal ki jø töng mø kööb kì wange ni, e ge døg-a ji ki pät. Kinni a ber ngø a dhudh kinni a døg yi je pödh bø gwøg. Ba gïn ber gø teg kinni obëë ngänyi yïe kì keny-a odhudh yïn. Keløg yï ba kut tyel mal, a yï ba ryew a kut, a yï ba däg a kut. Yï dwa dhudh kì ngäny wø kinni a ngø köbbi ni jwøk kinni kïdhi bø gwøg. Ki pa keløg gïn a ber gø kïdhi bø gwøg. A ngø kïdhi bø gwøg. A wuge men ngø gø kuji yï. Ngar raj ólunyi dhwödh ki møgøn thyew ka ákäli møg-a lunyi yï gø ceg. Ka bøl gwøg jwøk riwø yï gøn ka gwøg ócung. Anen gwøg ócung ka ka ma bär. Gïti ka dhwödhi jwøk ka tïngi mal ki jø töng aryøw. Haggai a be ba jal dwøng. O Dhekaria a be ba nyal thïn. Keløg yï ke yij wänyi men-a thyew døg yï käl ki pa o møg-a yethi gwed 5 ki gwed 6. Ge gamm-a wïji, keny gïti ka dhudh jø töng mal møgani ba kwøb, bene døg gwøg cye, ki døg bøl. Ki døg mal. Ki pa gwøg ácung, gwøg ácung. Kì bøl keny ni a ceg yi jø töng aryøw, aløg Haggai, ki Dhekaria, wäd Iddo, ki kwøb, ki nyingi jwøk Israil. Ge köbb-a Yahud, møg-a bëëdø kì Yahudia, ge kì Jerusalem. Cudhe a dhudhi Zerubbabel, wäd Shealtiel, ge kì Joshua, wäd Yodhadak, keny-a álïngi gen, mø jø töng, ka ge ódøgø, ki cäggø, ki gyer, ki kengø, kì Jerusalem. Ka ge køny yi jø töng ni ryed. Amen. Anen a møg-a dhwø mal, a be ba kwäy, Zerubbabel en a be ba jak. En a be ba jak, men-a kwäy ji. O Joshua en a be ba ókwër dwøng, men-a kwäy ji, a kut tyel mal. Pi pa keløg jäg, a nyi kinni keløg jäg ácel, ya ben ge ca tay. Amen. De keløg jäg ádhwö mal, o gwøg ji gøn. O men-a kööb thyew kì ji cøl møg-a en käjji de wun møg-a tay, keløg yï ba kut tyel mal, a yï ba ryew a kut. De ókwër, ma rum a røny, a ma rum a wör, yethi myër møg-a path, yi jwøk ge rum a røny. Kì ji gwøg yi dwaddi kwany, kì yï ba ókwër yi jwøk. Ma ke kuni ni ki beri ji cøl. Keløg yï ba jaag ma rum a røny, o yïnge läm a path. Yay ni yay a kwäy yï, yï da kej thyew, yï da cwag ki pa yï tïng mal yi jwøk ka wa bøl keny ni men-a ni, o yï ke bø gwøg. Ni men-a köbbi Esther ken, yï gär men-a bøl keny ni men-a ni, a tïngi mal yi jwøk. Tïngi mal yi jwøk. Jaag, ko kwër. Wu dwa gwøg, e gwøg wun kiew. Ki dyër yï jage ji, de ókwër kwayø ji, kì yï wëy jwøk, kì yï kwøbbi jwøk. Gïti ka dhudhi, a lïngi, jaag, ge ki ókwër dwøng. Ki mø jø töng, ki pa wäthi ki wïl, jø töng yï da gwøg gen, ókwër yï ko da gwøg gøn. De gïti ka dhudhi gø mal ba gwøg. Ma yay ben ge pe piny. Keløg jaag a pe piny, a kut thyew ca pe piny. Kut pe piny. Kwäy ca pe piny. Then, yeah. O jam o jwøk. O ke keny ni thyew kinni nene pyëwa keny ni, o dwaddi yudø ji bënn, kinni ki ji møgani, yøl jøgi töng møg gen aryøw. Ka døg yïn møg-a ba yethi wäcci gen, da keny-a cäg yi jal-a cwøl Agai, yøl Ejaya, kidhi pwöny. Jal ni, áköbbi ka ji bënn. Amen. Ti cäg mi gøn ki kwøb, áköbbi ka pa kwøb keng. Ma ji ke tay. O jal ni, ácäg ka Zerubabil, ka o kwër dwøng thyew kì wänyi gø thyew, kì keny ni. Ko ka ja ko. Ko ka ja ko kwër. Anan, wun jwøk. Men-a mëggen, ge köbbi ka ji bënn. Cäg, ki pa nyel cwøl Zerubabil, ba thagøl gen. Kì kwëng møg-a nud kì yij wänyi mi cäg. Kwan gwed 49. Thagøl Yehudha. Thagøl ni en a kääl Zerubabil. Nyel ni kì nen yi jwøk, ying-a yij ngø? Acang-a ba nenø ji ba rädh, kì nen yi jwøk, nen yi jwøk ba rädh. Amen. Ama ying-a yij gøl mi kwëng. Amen. Wi tung-a kyel. Kì møgani, anan, ji møg-a køl yïn, gïn-a ácyëddi ge yïn thyew, byër møgani cäg. Thädhi kääl møg-a ba pyär ka dängø tyëng Israil gøggi na kääd aryøw. Käl møg-a ba pyär, møg-a jaggi jal-a jaggi gen. Te käl ni, gïn-a kwöng ki cwöb. Wa, nyel-a kwany law, á ngø kwöng e gwøg, jal-a ba jal töng. Gø ceg ka kuj e wäg, kì bëëd mi gøn, a cäg-a ngø, a cäg-a gwøg, gwøng-a gwøg en, a cäg-a, a töng ji yïn. A de riäg men-a bï a pädhi pan mamlaka men-a cwøl Israel. Men-a jaggi jal ni thädhi käl pyär. Riäg-a bï, kì bang geny-a geny gen, ji møg-a ba pac, møg-a tïng mal jwøk, ba kinni ogïj køny ji møgani. Amen. O men-a ni, ba kipe wäd col, kipe nywøl col. Amen. Ka nëngi yïn jwøk ki law, gïjø men-a nyi nen, car ki men dwøng, ji nyi tëri men-a ba pac. O ji møg-a ba, keløg dhanhø bëëd ba o, ba dhanhø ákyel ákyel ji me yängi kengi jwøk. Anan cyäng o nëngi ki law, law ni ba kääl nu theri jwøk kì kengi men-a di yin, de nyi ca yödø ngø, yödø ka pac, ka be war pac. Anan ka cege ke be war pac. O yängi kengi jwøk. Anan ngø cuggi ngø, men-a ba jwøk, men-a bëëd mal-a yïëy kì kengi. Jwøng ni gø wïn, kì bøl keny-a mëggi law. Anan ji ni ji e jaggi gen. Ji ni ma gøn wu theri jwøk kì mal mëggi law en. Ji ni ba lwønge ki jaggi bong ji me lwønge ki gwøg. Kipe kuny men-a nut, ba kuny men-a käl yi jwøk. Amen. O ji møg-a ba ókwër. Dhanhø men-a nyi käl yi law. Kì møg. Ka gø kønyi gen. Ba yïn a ókwërø. Yïn a dwaddi kinni o dhanhø men-a wänhi yi law. Bëëd a yïn a kønyi. Amen. De pädhi yïn a nen, yïëy kinni yï dwaddi kønyi, kipe da gï piny me gø kì pödhi thyew. Dhanhø men-a nyi nëngi yi law. Ka pëthi nyi ca yïëge mal, ji nyi ca nen yï gøn kinni dhanhø men-a ni en a cuggi gen ka køny ki jammì dwaddi pëthi gen. Anan bëëde kinni ba en, en a ke ba kuny yøl ókwër. Anan gwed wänyi kinni ngø, dwaddi kinni kønyi dhanhø men-a ni. O men-a ni men-a ba gwøg gøn. Cyëë ka wiy. De kinni ka gø kønyi, ka gø kønyi gen a ryew a rep. Kipe køny ji. Ji møg-a ba pëj. Amen. Meni ni nyudhø wa, kinni ni mi ka cwøl wa jwøk. Wa ba dumi, kì bëëd gïn-a cwøl yi. Dhanhø men-a cwøl wa cwøl, a cwøl a nya cwøl. Kì keny ni keny ni yin, da kuny mi gøn, ma cïb yi jwøk, yi pëdhe. Amen. Da kuny mi gøn, ma cïb yi jwøk, yi lebe. Amen. Wa bënn, a gwøg gwøng ni, de wa dwa ngäny wø kinni wa a kuny, a kuny. Path wa, ya ba køny. Amen. Ya. Amen. Ga wa køny gen. Amen. Wa bene ba dierø ba ge jipar ba tækørø be møgani ce o ngäny yie ken. Kì cing ókwër keløg bong gøn kì ji pödh. Ba wëggi ba thëre jeng arac ki pa yïgø da kej cing gøn. Men-a døm gøn jagg ki ji kwäj. De men-a døm gøn ji thyew ki ji kwäj. Ki pa jø töng, mi ki töng kinni ngø ki be cwöb. De men-a ba ókwër, mi møgani kwany, ki mø källi yi jwøk. Odi ni ki be tim. Ji mø gøn ki be ba kwäyi. Amen. En ba kwäyi. O keløg yi kwäyi ji jwøk. Jagg thyew kwäyi ji pödh. En ce yï dwa bï ba wïj cing yi jagg mi pödh. Kinni wu kwäyi kyeel, e wu däma ji. Amen. Wu däma ji, ki pa opödh, be yï gø tim yi gøn. De keløg ókwër, kuje ngäj gøn, kuje yï gø wäy gøn. Yï gø kuje wäy gøn. Yï gø kuje wäy gøn. O jagg, yï kuje wäy gøn, møg ba tyëng kwøj jwøk, bong kwøj jwøk mø dwaddi yï wøn. Keløg jagg köbbi nø. O ji jwøk ki cam møg ba ji kömi läw. Møg ba ji kömi läw. Møg mø dwaddi ki yï gen. Ane ngø agöög. Pac yï gø kar yi gøn. Pac yï gø kar yi gøn, o jwøk, gwøng de gwøg yi gøn, kì ri jagg møgani yøl ókwër, ge ki jagg, ane gwøng ni ba ke bøl gøn. O ji ca bëëd ki pyër. Ji ca bëëd ki pyër. O men-a ba jagg thyew, keløg yïn a yøl jagg. Yï yïëy kinni ji møg-a kì ba kwany en. Ge ba ji jwøk a cwäj, jwøk a cwäj ji møgani bënn. Amen. O anan jwøk ni ba nyïn. O yï köög ki dwa ke ba jagg ji. Ma ci cwäj o jwøk. Ji ni gø lwøngi ki kwany. Ma cang dhøg møg-a nyi kwäy, ji møg-a nyi kwäy ki ceg-a kïr. Nyi bëëd da lwöb a kam gen ki jal dhøg. Jal dhøg. De bëëd a dïngø, keløg yïn yï dwaddi wøj cingi. Kinni yï dwaddi ji ócuggi jagg yi, o jwøk e jwøk tøg. E jwøk. O ji ni ge cwäj a jwøk. Dak mi lwøng yi bwøk. Yï ka ba lwøng en. Amen. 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 Ki ba. Codh-a dhø Zerubbabel, wäd Shealtiel. Codh-a. Amen. Ki Joshua, wäd Jozadek, keny-a álïng gen mø jø töng. Ka ge ódøøgø ki cägø ki gyer ki kengø ki Jerusalem. Ka ge køny yi jø töng ni ryed. Bøli keny ni ceth abënn yi Tatnai, jang-a myëri løg nam Pered kì wang cäng börø, ge ki Shethar Bozenai kì jø gen. Ge bï-a yï jøg-a gëdø, ka ge óköbbi kinni, amen aköbbi wun kinni, gëddi wun? O, amen aköbbi wun kinni, gëddi wun, atyëggu dörø men? O men ni thyew kong be wan a pödh bøli ca yod wa kì yi dhøg gwed 4. Keny-a be ji ca gyer, da ji ma dhwödh mal. Ji møg-a dhwödh kinni ka be riw bøl gwøg. Ana ji møg-a ka peg piny ka bënn. Gïti ka tïngi mal, ka tïngi jwøk mal ki jø töng, o ke be kwøb. Ki jaag, ko kwër dwøng. Ana o kwër dwøng ke jaag ke lunyi ke be kwøb ki ji. Ji cag ke døg mal ki gyer. Ana en tyëng-a män ka døg e lith kì da men kì da døg wu köbbi gyer wu. Wu me kyet. Ji pödhi bøl gen ji pe piny ni mi ka be wa pe piny ki dhøj. Jub. Junub. Ji møg-a dwøg Akal, Khartoum. Ji wa pe piny o, ji ca nen. Yeah. A riäg møn-a bï yi run 2013. Ane ji ma pe mø ken, ji wa pe piny o, ji ca nen. De gïti ko dhwödh-a jaag mal. Ge ko kwër. Ken wa ka be ceg gwøg. Anen cing-a be ge ywör-a wun. Anen ceg ge ywög-a wun. Ko lunyi dhwödh, ken amen-a köbbi kere kì døg wu gyer. Kì ba gen-a cung gyer men ni. Yeah. Ane da men ni. Jaag, møg-a men-a ba jaag mïre ni, o ba gi me thyew ba dwa yor ken. Keløg wa ba piny cøl, a ki pøngø nyi wiy-a dhanhø e ko bï be jaag. Kì pa men-a ba jaag nen. Kì pa men-a bï ba kwøb. Ba kwøb ji kì ge bëëd adïngø kì piny gen. Piny bëëd kì dïngø, yï gëëd adïngø men-a ba piny mi, ba kì piny thyew men-a dø di yor. Bøli keny ni ceth abënn yi Tatnai, jang-a myëri løg nam Pered kì wang cäng börø, ge ki Shethar Bozenai kì jø gen. Ge bï-a yï jøg-a gëdø, ka ge óköbbi kinni, amen aköbbi wun kinni, gëddi wun, atyëggu dörø men? Jøgani apyëji thyew kì nyingi ji møg-a kunyi ki gyer kì kengø bënn. De jø døngi Yahud ábëëd ge ókurø yi jwøk gen. Amen. Amen. O bong gïjø ma ágwøg yi jagi Paris. Ge áyïdda møg-a óløøg yi rändhi dwøng. Men bene wäny-a áor yi rändhi dwøng yi gen. Anen, ni mi keny-a ore jøg-a ákyel ge ore yi rändhi dwøng. Døng-a thyew ge lunyi dhwöl cam ge ore yi rändhi dwøng. Rändhi dwøng. Mar o ba ge pej ákyel kang o kadha kang be ore keny kwøb rändhi dwøng keny ni. Rändhi dwøng ákyel, ájag-a kwø law. Kwø law gøn. Ábe per gø teg. Rändhi dwøng men ni, abe böggi jwøk. Dagi piny ka gen mø ban. Kipa ni mi aköbbi yi kwø, ji møg-a jäg anan. Keløg yi røny, kinni bi, yi ba jak, yi ba jang cøl, yi pøndhi pøndhi di yin. Yi ba jang cøl, ki piny cøl. Pyëj ri thyew ki ge pøngø, a ying yi ji law meneni. Law mene ki biri ki pø yi cwøl yi ba jak. A law mene kwany yin ken ya ting mal jwøk ki wang ne meneni. Ki pø ji møgøn, gi lwøng yan ki kur. Ji møgøn lwøng yan ki kway. Kway. Ba gi piny me dwadi pyëj ri thyew. Kwø lawi, kwø me de yin, en a pere gø teg. A kwø ji møg-a kway yi, møg-a ber gen a rønyi ki yi ba jak, en a pere gen teg ki yi. Men bene wäny-a áor yi rändhi dwøng yi gen, ayøl tyëng män. Bu yud yi rändhi dwøng Darius. Yuu jägø ki mer. Bu yud yi rändhi dwøng kinni, wø kedhi Yahudia, ka yud yi wøn kinni, keng jwøng dwøng cigg-a gerø kedi, ki kidi mø døngø. E pämi ciba ri dörø. Wiya dø akal ko møgni kedi. Ane men ba wäny mi twäny agwed. Bi yud rändhi dwøng kinni, wø kedhi Yahudia, ka yudi wøn kinni, keng jwøng-a dwøng cigg-a gerø ki kidi mø døngø. E pämi ciba ri dörø, gyerani nenni, e podh-a bøle kidøøj. Gyerani nenni, e podh-a bøle kidøøj. Jø twäny mø ni thyew, gø cwöb, keny-a cägi ji cøl mø ke be cägi gyer ki piny cøl. Gø døg, ka ge døg-a be twäny. Jø døngi tyëngani e pyëj yi wøn, ki ngan-a mujø ki ciggi ni, døg kengø men ki gerø. Ka ge pyëj yi wøn ki nyingi gen thyew, kipa kinni, o nyingi pyëji gen gwëd yi wøn yin. Alög gen kinni, wø ba bängi jwøg mal ki piny. O wø døg-a kengø. O wø døg-a keng-a ger yi rädhi teg, rädhi Israil, ka ge döng ki gerø. Ane men-a ce ca yudi kidh-a gwed mø kidh-a cwäge ji. Dwa kinni pyëw rädhi men ni räj. Kipa, ki tyel-a mal, kinni ge ba bängi jwøg mal ki piny. Men ma kwøbbi ji møgani. Ge path bängi kedi, gïn-a rädh. De rang wäny men ki døøj, kipa ge døgi gyer. O ge köö tyëng ge path bängi. O ge døg-a keng men-a ger rädh Israil, rädh-a teg. Men-a wøng kidi gi ba rädh me nyødh. Men-a ba ji møg-a nyi twäny, ji møg-a ki nyi cur kwøb ki pï. Kipa o ngan orang wäny men ki pï tyel mal, ka løg rang ni rang-a kwøng rang ki tyel mal. Ka kwøng møg-a lel kinni, ji møgani yi ge luggi köma. Te mi ge da yi ge da jwøng me. Kipa ngenyi ji ge nyi dwag ni, rädhi na mal-a ba jwøk. Na ba jwøk. Kipa jammi yudø te ki, ni ki bina sa ngana ka, ki ji wøk. Ken jwøk, era dwa mal-a ba jwøk, ni mi dwa mal. A de ka nyo lengon, ya Shadrak, Meshak, e ji mac. Kipa nö mal gen. Kipa kera ba jwøk. Mar ten nyi mal-a ba jwøk ji, o köög cøl thyew. Paji na mal-a ba jwøk. Ngø ba jwøk a kidhi wïje kwøm, kinni ji cøl jaggi yi gøn. A ki kenyi ni, ba cwäge ji kipa, o rädhi ni kinyi orang gøn o wäny, o lidh en ken. Yi ji mø kömi ge luggi yan, a jwøng-a neg-a mal gen, o yan a ba rädh. O ba ngø thyew ka døg yi yeg. Ken rädhi teg, rädhi Israil ka ge döng. Men-a wøng ken, ya pa teg. Wøng ken ya nyødh, a ji kipa o di ja jieth. O møg-a leny o ja jieth, o be be gøg ji møgani karaj. Bere yöö men-a gwed wäny men ni ji møgani. O møgani cøl ba ge piny men-a ji kipa men-a ba cïj yin, ba cïj yin, ki luggi ba ku tyel mal. Kinni møg-a jwøk gø cïbi kegen. A yuu jaggi yi wör. O yïgø gi lweny, kipa, keløg jammi pödh, a yøl piny ji nöög okööb. Okwøb yeth ge owil yi, kinni ngø akwøb yi jwøk, kipa yï bøg-a jagg. A løg-a pac, okööb. O yï kööb ken mø akwøb yi jwøk ge owil yi, kipa yï ca bøg, kipa kwøb kwøng, da kwøng cäng me nut. Yöö men-a gwed wänyi jøgani, ba ken owär. Path ken owär, dwögi ji møgani keri gen magi köbbi ka gwed rädh. De ken men-a thyew ken pyëw rädh men ni ca keny. Ca keny. O ca jieth. O pej liny møg-a ce ör. Ji møgani ki bena, ba pe gwøg kede cung. Ba yöö men-a dwaddi ji møgani ki gwøg. De gin a pe gø døøj ce ba ken. Ren ring wïj kwøng. Ma da kø ba ge jwøk. De Daniel be ceg bur. Be ceg bur. Men-a wänge thyew ke wur ji mø en, møg-a läw ke ji pödh. Ji mø en kunani, ke yï ba dha me jwøk. Kipa Daniel dha wun pa nye wele kwøb jwøng-a mal. Ra Darius gi wør yø ki dyër. De en a be ba jal tong jwøk ki piny ma path. Amen. Ki piny ma path. O ca kwøb ke ma kwøb e jwøk. O ra dha wør yi gøn thyew, kipa wa kwøb yi wäny. Wa ya døg yi wäny kedi. Ki tyel-a mal, wa dwa kwäj, ki beri rani, ki beri jak, kipa beri kenyo yïda. Ki wø, Ki wø. Alög gen kinni, wø ba bängi Jwøng mal ki piny. Wø døg-a keng-a ger yi rädhi teg, rädhi Israil ka döng ki gerø. De keny-a wëgi pyëw Jwøng mal renyø yi kwäy wøn, acïb gen cingi Nebukadnezzar rädh Babilonia, jal Kilidan. Adhur kengø men piny. Akedhi ji yïnø Babilonia. Kì kyeli runi Koresh ränh dwøng Babilonia kì jelaawø, amuuj ki cikini døøg kengi Jwøk ki gerø. Cag-a jammì kengi Jwøk, aløg dab ki ategø møg-a ákääl yi Nebukadnezzar kì kengi Yerusalem, ka gï kïdhe kengi Babel, gï ámëgge Sibidar yi Koresh, ka ge mëgge jagi Yahudiya. Aköbbi gøn kinni, kwany jammì ni ka ge dwøøg käjji gen kì yij kengø kì Yerusalem, ka kengi Jwøk døøg ki ger keje ceth. O men-a thyew gïn-a ánywag møgani ba ken akun-a kwöngi hor kì tyel mal. E yij ränh-a ákyeli, rädh Kerketh. Ba ken, rädh Kerketh. Ka ba ken, ka kwøb møgani, ma wäjji me yabø, wäjji ni dhäli yod. E pan-a di en. Ma piny be ba piny Babilonia, oneda piny Paris tungni. Mø-a luj piny kap. Onde nuda jag menani. So møgani luj ge cïb kany ni thyew, ma ge cïb yi jag ákyeli. Keny-a keth gwed 4. A møg-a hor gen, ge cïb gen, ka wäj yab, obong piny ma yod. O ränh thin-a ceth, a ca kwøb ken, cung gwøg, gïri ko, o døøg gen ki løg kedi. Døøg gen ki løg kedi. Ki døøg gen ki løg kedi, un døøg løg kedi. Gïri ka kedhen. Cudhe abën Sikbidar, ka tyeli kengø kel piny, a ceg gyer kì bøli keny ni ceth. De kengø nudi thumø. Anen, keløg pyëw met, wiy yab kì yedhi wäjji gøl dwøng kì Babel. Keløg e da cigi døøg kengi Yerusalem ki gerø møg-a muujø yi Koresh. Ka wiy wø lïngø wøn löggi rädh kì ri kwøbbani. O ba møg-a kwøb ge ceth. Ki pan-a e köbbi keth kì Babel ma ngänyi keny-a kedhi Babel kì tyel mal. Wëy jømmi ri yab, bong piny ma yod. O Babel yøl piny Babilonia. De anen, ba rädh Paris amuuj cik ki døøg gen, men ba rädh pac meg. Ane wa pödhe yedha gwed 6. Cudhe ka ränh dwøng Darius omuujø ki cikini, yi yab yedhi wäjji gøl dwøng møg-a nud kì Babel. De wäny nyi ban ayuda kal dwøng Ekbatana kì mediri Madai, e gïje da møg-a gwedø kinni. Ane ge ke Babel wäny ni yud yij gen, de ge pödh bøl gen. Ge pödh bøl ge yab. Ge wëy ke kenyø, ge a pödh bøl ki yab ke pac meg be yab kedi. Ränh dwøng Koresh ámuuj ki cik kì kyel runne kì jelaawø kinni, yi døøg kengø ki gerø kì Yerusalem. A keny-a nyi muuj gëdhi. A yije nyi rääb gëdhi. Ger kengø dhorre ba metir 22. O läjje ba metir 27. Ger dhorre e cema luwöb, o pädi kïddi ádäg. Kömi gen cïb-a lubi yän ákyel. Jamm-a gër bënn ngew ka ngïnyi gøl dwøng. Ka jammì dab ki ategø møg-a kääl Babel yi rädh Nebukadnezzar kì kengø kì Yerusalem, dwøg käjji gen, käjji kengi Yerusalem. Pwøj ba mø jøg mø da wøng kì rädhi men-a ni ke be yab, o mø ni gø yudi kì dha gwed 1 møg Ezra, ma keny-a cäg-a, ba keny-a kedhi rädh Koresh wïj kwøm yi run tyel mal. Ba cik ma muyi kì ji mø dwa døg. Ji mø dwa døg. Men ni bene ko bøl keny-a døg wun kì be ger keng kì Yerusalem. Keny-a bene akud men-a ni, e ge dwa cäg ger. Ge cäg. De keny-a lïngi ji møg-a yudi ji piny thyew ma ji møg-a be ge tøg run 70. Ge nen ge ji, ka ge bï ge tyel ma ge dwa kuny. De keny-a kiri jø ma ku ba kony wun, ba wun a ger keny-a Jwøk wun. Ge lïngi ke be gwed wany. Da rädhi me nyän ke jelaaw. Rädhi ni ke yab ki die, bø ge bï ma yudi ji køn. A døg e muj ki cik kì cung gwøg, ki pa kì møgani köbbi thyew kì gwøg ju cung. Kì ni døg ji møgani be cung köbbi thyew gen, ge ba ji mø mud ge teg. Jammì bënn, jamm-a wïng ru pyëw ge ca pege lyel. A köbbi kì cung gwøg. Gïn kì nyi dwøng, nu ka yab kì yedhe myër møg-a kyel ni, a köbbi kì cung gwøg. De ne ka døg, gwøg ge døg mal kì bang jø töng keny-a luny ge töng. Jøg ni luny gwed. Ki wänyi kedi, kedi amina kobe ki nugeru, pa ki døg ba gyer. Døg ba gyer. Ana ge ke ba tuwany kedi ge døg yang yi ränh nyän. Ränh, yeah. Ränh nyän. O ränh men døg ko ke døg Babel be yab ma ngänyi ge mor. De jal ni nu wud cung keny ni yaw. Ge yer se ko, angwa døg cuk o nya kedhi ränhani. Ba ge ka ge cag ka pe man ngø. Pan, yeah. Pan ma cak wäj. Ane na yod kene ke wäj cak. Wäj ngø døg cak, jamm-a gwed yi ränh ni bënn, gen kegen. Ane men bene løg ränh ni nyän. Rädh men a böggi Jwøk. Pene kwøl law kan. De ngänyi wø thyew. Kene nga Daniel nga bur wen keny ni. Daniel ko ba kwø Jwøk men ni. Ke ma rum a tong. Keny-a yab yedhi wäj. Ane men bene løg räth min a böggi Jwøk, min a bëd ki da jal töng, jal kwøbbi Jwøk mi ceg kì bud gøn. Bud, e bud ran. Bud ran, ran min a kidh-a be rang en. Min a kidh-a be rang. Bud gøn da. Bud gøn da dha mi kwøbbi Jwøk. Dha mi kwøbbi Jwøk. Min a bëgg kar gø teken. Path dhanhø mi kwøbbi Jwøk yø. De ba dhanhø mi mar en. Dhanhø mi gø ki ber gøn. Dhanhø mi döng Jwøk thyew. Kømmi yie ki lidhi ki dha meneni. Amen. Yeah. Ba le kalo moro. Ba gi nyi per gø tek, de tek per mene thyew ba ken bede dha mi kwøb Jwøk nud ki budi jak, budi räth. Ipa Daniel ka ngø kuni, gwøg gø nu panyen ki ngwøt. Gwøg gø gwøg ceth. E ba wi cing jak. E ba wi cing räth. Amen. E kayni. Yeah. E ya gwøg e law. Yeah. Wø kööb. Wø kööb, wø göög cing räth ni mø ban thyew. De mene thyew ken Jwøk a lidhe kì ri gøn. Ki pa yun wu ya ka tit ki dha mene ni. O da räth mene wu pare ki Jwøk. De gwøg gøn Jwøk, en a wï gøn gwøg gøn, gwøg yi gøn. Amen. Na Yosep thyew ka beden kì rib. Jwøk gøn a ram, a lith. Amen. Kì ri gøn. Amen. En a wï gøn wädhi ji law. Mene ni. Yeah. Jwøk ni thyew na lith. E ran a cing gøn a göög. E Nehemiah. Kì la ki piny mø ban. Kì la kwøb Jwøk mi døg. Mene ba gi nyi per tek wa ji mø Jwøk mø ga ying a pödh mø ga ban. Yeah, kwøb Jwøk. Kì käjji di yin. Kinni Jwøk mø ko wøy yi. Ki pa ko løg yu bede Jwøk ki die yu gø ki Jwøk. Jwøk yi olith yi ngan cam gø yi. Amen. De gø gi. De wa ka yi løg Darius, a rumi twiny, ki møg a twinyi. Kinni løg a di ngø. O ko twany thyew kanyini. Mene ni thyew ba pwonyi, ki ber dhanhø mene nudo yi law. Amen. Kinni law mene a judin. Da ji møg-a kän ki kwøb yi yïdhi. De ki pe kinni o yï ko dhuru piny ji. Ji mø ko nyin bene møngø. Ge ba ji kwøb Jwøk. Amen. Per gø tek car. Ba dir. Yeah. Cudhe a wøri Darius ki wanyø kinni: Ya gweda Tetnai, jang yi myeri løg Nam Perit, ki wang cäng börø. Lawun riwun ki kengø. Amen. Wu ki Cedar Bathnai, ki jøwun. Lawun riwun ki kengø. Ki kengø. Ba gi nyi mi ca. Yeah. Lawun riwun ki kengø. Yeah. Lawun riwun ki kengø. Wu ki Cedar Bathnai, ki jøwun. Wu ku ludhi yedhi kwøb geri kengø Jwøk. Wiy jaggi, ge ki tyëngø døngi Yahud døøg gen kengø Jwøk ki gerø, ki kejje ceth. Thyew, ya köbbi wun ki pa gïn-a ógwøggi wun ki pa Yahud, møg-a døøg kengø Jwøk ki gerø. Gïg-a dwaddi ki pa gyer, gøn-a gen ki mujø. Amen. Ane pa de løg ma ba de ji møgani. De, bene løg-a jag en. Bene løg-a jag. Amen. Ki pa gï rang gen a ruc ma dwa gwøg ji møgani. De anen, ba dhanhø me cek, me yïdh gøn, mø Jwøk mi. Yeah. Da böggi Jwøk me nut, ki ji per. Jwøk wøren. Jwøk wøren ji gøn. Yeah. De kök di ngø, law riwun. Law riwun, ba cik me kal räth kinni, lawun riwun. Ki kengø. Nuti cungø nø kere kinni, law riwun kipe ko bëëde, møg-a kømmi kinni, law, ji ni law ki ri gen. Nuti cungø nø. De cege tøng. Ki tøng ki jammì ki dhøg wøg. Ki nyingi ji, møg-a dwaddi kinni, ki law gen. Ki law gen. Wa ko. Ki jammì ki dhøg wøg. Yo dwaddi ki yo ke nyigun. Law riwun ki kengø, wu ki Cedar Bathnai, ki jøwun. Wu ku ludhi yedhi kwøb geri keng yi Jwøk. Wu ku ludhi. Wu ku ludhi. Wiy jagi ge ki tyëng-a døngi Yahud døøg gen keng yi Jwøk ki gerø ki kejjø ceth. Thyew, ya köbbi wun kipa gïn-a ógwøg yi wun kipa Yahud. Møg-a døøg keng yi Jwøk ki gerø. Gïg-a dwaddi kipa ger jwøn ogen ki muujø. Cul ogen bënn kì ri ngïnyi gøl-a dwøng. Ge gi gwøji me dïri løg nan Peret kì wøng cyäng pörø. Amen. Ane ram cene pyëgø rab ka pa kwø col ocung. Kwø col ocung. Ogwøj onung thyew. Ane ca kwø keni muuj wun kì ri jam gøl dwøng. Ka wun thyew, nyi muuj wun kì ri gwøj, nyi gwøj yi wun. Kì wiy løg dø wun. Ba gïn nyi per gø teg kipa kwø gwøg, kipa kwø gwøg. Amen. Gïg-a dwaddi, ying-a ga dyëg, røm, á wädh, á oröm-a thønhø, møg-a räbbi Jwøk mal, á gemme, á omelø, á møg-a løg, á møg-a zetun, møg-a dwaddi yi okwëri Jerusalem. Nyi muuj gïg gen ceth, gïdhi cyäng. Kipa ogïg-a nyi muuj gen ki gïdhi. Kipa oge nyi muuj gen ki gïdhi adwad yi pyëw Jwøk mal. Oge kwäj gen ki pera wa ki wäda. Amen. Oge kwäj gen ki pera wa ki wäda. Ba gïn per gø teg kipa, men-a wør Jwøk gen. Wør Jwøk, men-a wør Jwøk gen. Angädh en ogï wør yï gøn. Amen. Nen ba ji okwäj ki per gøn. En a yøl räth. Ki per wäd gø thyew. Ba gïn per gø teg. O keny-a ka köbbe kinni ka par gøn, wäd gøn. Kì kenyini, kipe jal-a ácung ámuuj ki cigg. Ba wäd ngan-a átäng. Gïni, räth me cwøl Acuëri. Wäd nyanyi ni keny-a wänhi law. En a wänhi law bøl kenyini. En a gwëdi ki wänyi jøg cene. Anan, áyïëy kipe kwøbbi cung keng ki ger. Ki gø ludh en, en a kömi jal kinni, yï ko ludh kinni, gø ger keng menani. Nyanyi ni thyew nu yïddi ki wäd, a bëëd bang wäd yï gøn. A jyäg mi gø thyew, keny-a cung ko ger keng, jyäg mi gø ma wun 9. Wun 9 menani, a gø ga ma lany yij gøn, yï ko cigg-a näg ki thyew, mi ka köbbi ki cam ma pøth. De ba kinni, jal ka köbben kinni ri óko ludh wun, ki kwäj Jwøk, o Jwøk kwäj ki pera, ki per, ki wäda, anan dwaddi gïdhi Jwøk, obëëd nuti kì yij jyäg mi gøn, amen, o gïdhi Jwøk thyew obëëd nuti kömi nywøl gøn. Amen. Ba gïj me dø car, ngäny, bene ka kwøb kì ngäny wøw. Amen. Jwøk ngadh en. O men-a cø kelli gïti run 12. Kipa yi run-a ör gen, gïti ka wødhi yi døg mal ki gwøg gen. Yeah. Run 9 møg-a kwøbbi dan, møg-a jyäg yi rädhi ákyel yi. Yeah. Rädhi áketh. Run 9 gwøg ácung. Piny. De wødhi piny yøw. De ba dø Jwøk ki diye. Dø Jwøk ki diye. O Jwøk owør yi gøn. Jwøk owør. Kipa dwa gïdhi Jwøk ki kömi gøn. Yeah. Ki gøl gøn. Kipa ge kwäj gen ki pera ki wäda thyew. Wäda thyew. Amen. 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 Wa ge kwäj gen ki pera. Cigg møg-a Jwøk døj. Wa ka yi 11. Cigg møg-a muuj-a thyew ba kinni, ngan-a opyem cigni, ka opyem cigni, yadh owödhi wøg kì ri øde. O dhe yändhni tyeng e bedh. O ngan-ni cwøb kì yändhni otwi wøg kì ree. Codhe ogøle gwøg áthur. Anan men-a ceg köbbi jøgani kinni keløg da møg-a ba jun kì ri møg-a di. Møg-a di ben. Ba yadh gøl en o kene wödhi wøg. Kene otyeng oyuu cwøb ka gøn. Ogøl ogwøg áthur. Anan pe ka köbbi ki wör, de köbbi gø thyew kì ri jyäg mi gøn. Á ngø cwïj gø ki gwøg. Cwïj gø. En a yøl räth. En a yøl räth, á ngø cwïj gø ki gwøg, kipa ngan opyem cigg møgøn. Ngan opyem cigg møgøn. Anan ge dwa kïdhi wa dhij wör. O de cir ge thyew kinni, o yï, o lïng, o dwaddi lïng yï. De anan rädhi re lugha yï ri gen. Amen. Amen. Wiy jwøng-a myeg Jerusalem, a keny-a nyimalí. Amen. Näg rädh opemø. A pödh opyem cigni. A ngan-a dwaddi dhuri keng yi Jwøk men-a Jerusalem piny. Yan ya Darius, a muuj cigg møg. Mïdhi gen ceth. Amen. Mïdhi gen ceth. Ceth. Amen. Amen. Cigg gøn, omi løg. Omi løg. Ma ge yïde løg mi gøn. Yeah, yeah. An omi løg, løg. Amen. Ka cigg-a ör yi Tatnai, jängi myëri løg nam Peres kì wang cyäng börø, ge ki Sadar-Bøthnai, ki jø gen yi rändh dwøng Darius. Yï gen ni ka ceg gen ceth. Amen. Ge pangø, ge løg ba, løg ceg ba, ba ceg gen ma ge ka ba tø, ba zan. Amen. Ka lïngi ka, ni ka ceg gen ceth. O kanyani. Ca ge ke ci ni thyew yï ge da ngany wøw. Kipe rändhani, a yøl Darius a köbbe kanyani. Kipe kwøb-a kal kinni dhanhø menin, wiadh owödh yi gøl gøn. Rändhani, jøg-a cung ki ber Daniel thyew. Jøg pan ge ba kïdhi ki 19. Keny-a leng ge Daniel yi kyel ngur. Jagni ben ge käl ge. Jagni ge käl ge ben ge käl ngø ge leng. Ge leng ngur. Anan jal-a muuj ki cigg kinni jag møg-a ba jag. Ki käl gen. Ge leng mac. Ge leng yi ød ngur. Jal ni anan dø muuj ki cigg ki ber gen. Anan ji møgani, yï ge da ngany wøw thyew, kinni jal-a köbben. Ba dhanhø mi pyëw gø kej. Ba møg-a nyi käl leb wø ceth. Ba beny wø ke ca pädh kej. Bene yodi kinni ji møg-a ceth. Ge pødh bøl Ge gwøg. Ge pødh bøl ge ji pødh bøl gwøg. Ge gwøg. Yeah. Møg-a ceg ge ceth. Møg-a ceg ge ceth. Ka yëy gen ni ka ceg gen ceth. Amen. Ka gere kengø yi pëj Yahud pödh bøle kidøøj. Amen. Ge ocïjø yi jø töng ryet. Ge ocïjø yi jø töng ryet. Amen. Aløg Haggai ge ki Zekaria. Amen. Kengø atye gen ni ka ceg gen yi Jwøk Israel, ki Koresh, ge ki Darius, ki Artaksases, rädh Peres. Atye gen gere kengø kì 3 cängi dwäy Adar, kì 6 runi rändh dwøng Darius kì jelaw, men-a wöng kede løg-a ákääl runi 4. Runi 4. Runi 4 ge ca gyer. Runi 4. Nge kele runi 4 ge ca gyer. Cudhe athey keng yi Jwøk ki meddi pëëdh yi ókwër, ki kwarø Libai, ki ji bënn møg-a dwöög kì nø. Ji bënn møg-a dwöög kì nø. Kì nø, amen. Anan da meri pyëw, e yöng møg-a gwøg-a tyëg yi gen. Yeah. Kì ri they keng yi Jwøk ge muuj-a wäth 100, ki dyëg 200, ki oröm 400 ga gïdhi, ki onyöög 12 ga gïdhi orøg. Dyel ákyel kipe wïj kal ákyel kì kali Israel. Ka ge orönyø ki ókwërø ki kwarø Libai, ka ge pängi ga kut, kipe gwøg kengø kì Jerusalem, ni kø gwedi kì ji wänyi cegi Musa. Amen. Agwøg kwër-a ákadh yi tyëng Israel, møg-a dwöög kì nø, kì 14 cängi kyel dwäd, ma ókwër ge ki kwarø Libai, ri gen árum ki kwërø yi gen, oge dhïw gen. Gïdhni ácäma yi tyëng Israel, møg-a dwöög kì yï nø bënn, ka kwër-a ákadh gwøg yi gen ki meddi pëëdh. Ge cäma olweny kì cäng 7, ma pyëdhi gen áwëggi mïnø yi Jwøng-a ácwäj. Hallelujah. Amen. Ka pyëw rändh dwøng Asur lugge gïn. Ka gï thödhe ki tegø, men-a tye gen gwøg gere keng Jwøk Israel. Amen. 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 Ka yø. Ka ge mi wëggi mïnø yi Jwøng-a ácwäj. Pyëdhi gen wëggi mïnø. Pyëdhi ji cøl, wëggi mïnø yi jwøk. Amen. Amen. Wëggi mïnø yi jwøk. Medi pyëw men-a yab wa, ko yod wa kì keny meg. Ko yodin kì ri gïj meg thyew. Da kì ri jwøk ked gøn. En oyod medi pyëw. En oyod mer. En oyod ywöm. En oyod mad. En oyod mär. Amen. En okedh nying kidye bø mad, kì yij medi pyëw. Bong wär møn-a bëëd ni. Medi pyëw men-a kääl yi jwøk. Then dwøga kø jwøk. Dwøga kø jwøk. Pa jwøk cwøl wa, i ka ja bän wa bënn. Mene ni bene cöggi tyel ágwed, bøg akut me tyel mal. Akut men-a kwayi i Dhakaria, i Zerubabel, ge ki Joshua. Ge ki Joshua. Zerubabel be ba jak, o Joshua be ba okwër dwøng. Anen, pyëj ri, ka luggi ba ákyel, ki kal-a akut tyel mal. Ka luggi ba men-a kwany jwøk ni ba jang o jak, akut tyel mal, men odøg. Ka luggi ba okwër dwøng, men okwayi, akut tyel mal, men odøg. Ki ji mø oketh ge bënn. Ken tim rø mene ni ba ki piny ber gø teg ni ri, tim yi, ki bøl keny ni men. Ki pa akut tyel mal keny thum run 70. I run 2026, i run bøl en. Teg run 2027. Kena nen, akut mene ja teg dhwödh. De run ki bur men-a döng kì bøli, i dwa tim ri, kena ngø, a dwa ni keno gwøg kì bøl keny ni mene ni. A dwa ni gwøg keno ri timin, o jamm-a tyeng ge tyeng, o jamm-a tip ge tep, o jamm-a tyeny ge tyeny. Ki pa run ma köbba yi kwø tyeng, ki tep, ki tim, ki tyeny. Ba jamm-a ber gen teg, o yudin i keny ni keny di yin. Ki pa run ki bur men-a bøli yi en. Te jwang thum. Ka yi pa yi piny yi kuj wøw. O ba dwa te ko ka nyo ka dhin, wi døg ma ki run 12. E gwøng a ber ko na orin jwøk. A köbbi ko yin kena dhwödh ka yi døg yi piny. A men-a yi ngi bi ba akut tyel mal, yin a yi gi ja dhwödh. Kena ma ki run ki pa. Kam ni da run 12. Bang o akut mi edhar lu ni kath, ge døg ma ki run 12 møg. Bang o ce akut, mene ba run 20, mene run 24. E kam akut mene ga däg. Kam ni ba kam ma bar. O bong yit mene ma dwaddi yie, de ka løg møg jwøk go ling yie, ka rie tim wa ki die ki ywa köbba jwøk. Kena jammì ge ca jwang rum. Ka jammì be go ca jwang rum, i run 4 run 5. Ayøl gyär ka døg pödh, ki tyeng mal. Ki pa, ka köbba yi kwø ka dwøg-a yi piny ba piny Jinub thyew. Pi keny-a thany tyeng gwed mø, yie mi mer, i run 2005. Pïr ka bënn piny owäg, i run 2011. Gïr anen. Ger nu cedh-a mäth ki mäth, ki pa da ji ma bï ki kwø ger ki dyëd rum ji be ki tay. Ji mø keny-a bënn piny owäg, keny-a gwøg mø mer, ayøl comprehensive peace agreement men-a gwøg, ya 2005. A kwëny köbbi di ngø dhi tam. Mer keny-a thany tyeng jag, ge ba wäny mi mer, ya 2005. E yi be nu tim yi gen. Da men de be ba kwäy ca ba keny ni ma, ji jwøk nu kwäy ki ber gøn. A jwar gwar wøg, i nga raj. Mer a bï yuda rum, a köbbi kwø mer mene ni, anen ji ceg nyag pa kwø lan. Amen dwa røny, amen dwa gwøg ni, obere gïn-a gwed wäny mi mer mene ni. Ji møg-a de gwøg thyew. Anen ge wäy, o pödh møg-a bï ge dwa ceg ki tim, keno pödh be wøg. Gïr ka bënn run 2011, ji bënn ge yie ge dwa be o ba pödh. De ji mø ni ge be gïn otyeny. E kam a run 2005 ki run 2011. Ji be gïn otyeny. Ji wødh a yang yøw. O ma ji ge pyëth ge ngama pe kwø lan. A jiak. Ji jwøk ka yin okwany yi gen. A ngø jwan gwøg bang run 2 kedi. Ji døg tung ki ber yi gen. Ji ge døg en ki cöb kedi. Gïr ke wøn-a yi run 2015 en. Anen wa ka ba tïng ber. Ki bang dhuk wa para ceng a tïng ber mal. Ayøl ber mi Jinub. Yi run 2011. De run 2025 en. Ji gïn oger. Bong keny me cin ni ge ba a ger ki døj. Jubbe ne ca nen ni ji ge ca tïng mal. Keno ger ki dyër. Ri ji nyöög en pan ni thyew. O myër piny Junub Sudan ge bënn. Ge nud. O kömi läb ca yäng, jamm-a okäl. Okäl e pödhe. Ki pa nud ji nge de kyel. Keny-a bëëd-a 2005 nyo bënn, ji nge da kyel ki myër mø bän, pödh mø bän. Pödh mø bän. Ke løge nge top, ke løge nge keny. Uganda thyew be da mø gøn. Den Uganda yi de yi da kyel thyew yie gøn. Ribe yi de yi da kyel ke yie gøn. Ke mø bän. Gïr ka bene kyel, e ji piny Jinub ge keth. E piny tol, e giri ngeny kyel. Ba gïn ber ko teke pa waru ma ki kwø tim rom ni ga köbbi jwøk. Ke løge ba akut tyel mal. Tim ri ki døj. Okony obene kwø ka dhi ngany wøg ceth ga ka dhin, ba gïn ne kidhi bø gwøg. Obugø piny men owiny men oriw bøl ogwøg jwøk. Ogwøg pödhø bøl gøn. Mø pödhø bøl gøn. Oriew akut thyew, kedhe ri tim yi gøn. Ba kedhe ge dama akut tyel mal. Eda gwøg me kidhi bø gwøg. Odag akut tyel gøn kedhe gen. Gen anen gø keth, ge ngany wøken. Jama mø gwøken, meni bena keth wøn ki pa. Ke løg riew akut ki dag akut ki dama akut tyel mal ge keth gen. Ki pa akut tyel mal ge ngany wøken. Ba ji gen akony gen ke amul ki jama døg gen. Ayøl riew akut ki dag akut. Riew akut ke be bokuny ki gwøg, me gwøg a gwøg gen. O bang gøn. Dag akut nye keth. Obe bong ba me dwøng cang kedi. O bong be me dwa du cang meg. De ke løg møg jwøk gø wøy, gø gay yie. Wang keny jammì gø cier raj. O ka balo ni pek piny. Balo piny ma kwø ji keny. O ji ka ba jwøk, o ji ka ba nen, o ji ka ba caro die po, o ji ka keny meg. Da gïn mi be teke pa ka lidha wuje po thyew. Ayøl piny Jinub ben gøn. Nu ring jo rang. O da ji ma ngeny ma be ge ca kunye kwø gwøg. De gwøng ni ben ge ceng ba ngäg. Anen piny Jinub ji ca wøy köm läb. Ki pa ji ma be ge dwa kunye pi ge dwa kuny. Ge cung. O ji ma yingi da lan, ge rum a ber lan mø gen, ge ba rum a ber pödh. Ge ba rum a ber ji. Ki pa da ji, o da pödh. O ka ke dhi ji law, yi dwa rum ki ber ji, yi dwa rum ki ber pödh. Ni mi ji jwøk, yi dwa rum ki ber ji mo kway, yi dwa rum ki ber keng jwøk. Rum ne ka jen te yum. Mene møg-a dhi yan. Amen. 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 Ya døg yi møg-a tin, kedi gin døg loro. Kipe dhanhø mene a nengi jwøk ki law. Ri ko law yin. Amen. Ri ko law yin ki jwøk. Ri ko law yin ki jwøk. Ka rønyi ni jak. Ayøl jang a yang mal. Amen. Kipe koløg ri u law yin, ka yi ko kene yi nyege kom kwøng. A yi nyege kom dhanhø me nenø yin, a nenø ba dhanhø man a nengi ki law. Døg yi wac, mø ji møg-a jiag. Wädi cøl, ki nywøl cøl møg-a jiag ben. Møg-a nyi nengo ki län, cag ki län møg-a mujø yi bwöny. Keny-a bede piny nudi cägø ki poth, gwøg ba poth. Da wädi cøl, ki nywøl cøl, ma neng ki län yi bwöny. Møg-a ka nengi ki län, ge yie jwøk bwönyni. Ka ge gwøg ba muslimin. Ki nyingi kene ngø, ki nyingi law. Jwøk abanyin, a kwanye jwøk ji a muji lawni. Anan, ji ma bere ki yie jwøk, gøn olwange ki gwøg. Keny-a bene piny wøk, nywøl cøl ki wädi cøl nu ma neng ki län. Län me gïr møgen, jwøk kääl ge wøk kì län møgen. Ama jwøk kääl ge wøk kì län møgen, bong gïn ma lwønge ki gwøg. Ji møg-a ber gïn, a røny gïn. De dwaddi ci jin omia yin a nyimia. Ya köbbe ki kenyi ni ki yin, ba gïn ma lidhi en ki wanga. Kipe da ji ma jia. Keny-a bede piny jaga bwöny. Gi ngänyan, keny-a luggi köng ki jwøk. Angø lwønge gwøg cøl, a bede bø køn. O keny-a bene pödh wøk thyew. Da ji ma jak, keny-a luggi köng ki jwøk, kì län møg-a mëggi gen, bong gïj ma lwønge gwøg cøl. Pathi kinni okedø, bong gïj ma lwønge gwøg ri gen, cäng-a köödh møggi gen, mø-a kømmi tïni kì keny ni. Kinni wiy jwøk ókwäjji ki bera, ki ber nywøla, jwøk ábänyi en, jwøngni ábänyi en, ki ber ri gøn, ki ber nywøl gøn. Anan, nywøl me gïr, kì bang bäny jwøk kì wiy, kì bang bäny jwøk kì mey, keny-a yïddi en ki law. Lawni, árëny lawni, gøl gøn a leng, árëny lawni. Di ca yï köbbi kinni, piny dwaddi døgø ki ger. Amen. O piny ka geri ger, e ba jwøk a muuj lwängani. Amen. Yïn ókwër, yï ko nen, e ya thep, a óköddi, mi dhanhø men-a wäthi yi law. De yïn, rum ki ber gøn, kinni ódømmi yïn kì dï. O ji lwäng yïn ki køny. Kipe tyëng töng keny, ba gen-a tïng mal yi jwøk. Ba døng di ji. Bene kinni nuti dwaddi døg lur kì møgani, kipe ji ni a kuny. Ji ni a kuny. Rwadh pwødh rib. Kipe okuny thyew. Okömi la køny kì wangani, Joseph a beri nuti bud wan. Amen. Beri nuti bud wan. O ba wi pe ba teg ki pa cang ka tïng jø töng møgani mal yi jwøk. Ba ki ri ji døg ki pat, ki da ngø ci kwøbbi jwøk. Ki ji dwøg ki gïn. De ókwër thyew. Ayøl Joshua, ókwër dwøng. Møgani thyew de lïngi ma kwøbbi jø töng. Okebø gwøg gwøg. Gwøg gwøg. Zerubbabel thyew ayøl jaag. Bøl keny ni. Møg-a kwøbbi jwøk dhøg jø töng, gï dwaddi lïng thyew. Amen. Okebø gwøg. Kipa kidye dhanhø, kipa kwøb wøl dhanhø men-a ngi law, dwa lïng kwøb dhanhø men-a ngi law. Dhanhø men-a ngi law thyew, a kwøb men-a olïngi ji gøn. Kipa keløg dhanhø men-a ngi law kwøb jwøk ba lïngi ji gøn, ji møgani gi pej yi pal, gi pej yi ji muudh. Men-a wøng ken, jø töng ka kedhi en yi jaag, ki ókwër dwøng. O jaag luni kì yij ji møgø. E lïngi møg-a jwøk. Amen. Ókwër luni kì yij ji møgø. E lïngi møg-a jwøk. Wa ji cøl me aköbbi nana ken. Cang-a ji møg-a nyi göög, yi keny-a jwøk, cang-a göög en ki gïn wara ge gwøg. Gi nyi kääl jaag møgani, ge bi nyi kääl yi keny-a jwøk ken ji ka be kwäj ki ber gen. Ge nyi kääl yi keny-a jwøk ki pa jammì nut kì yï gen. Yeah. Kinni gø muuj yen. Gø muuj yen. Keløng yi law dwøng, wøng kì muuj ni gø bere dwøng. De muuj møgani thyew ge ba ying-a, yi ji wëy ki pa jaag men-a ci ga dwøj. Ci ga dwøj. Pe nying law mi gøn. O ci bøl ya yi jwøk oköbbi. O jaag men-a thyew ka bënn en, ba köbbi ken wør jwøk ka köbbi ni bøli ji. Be ngadh law mi gøn, kì ka ji yen. O keny-a ocäg en ki kwøb, oköbbi a yi kwøb ngan-a røny ni thyew. Kipa røny be nyi kääl yi dhanhø, røny ci bëëd kääl yi Jwøk. De Jwøk ni göög a yij ji. De keløg dhanhø ma cwäjji ni yïn. O kwany yïn a Jwøk gi, wøng kì Jwøk kääl wø kì ji bëëdi. O wëy men-a okwööm kì ri dhanhø menani. Men-a okebø kwööm kì ri thyew. Løg dhanhø men-a kej law, ka ruj, ka yï rønyi ji gøn. Ruj men-a thyew ca bënn ri, o ji møg-a jaggi yï thyew, ge jaggi yïn ka ruj. Ge jagg ka ruj. Ba gi piny bere ba teg kipa oyïdhi kïn yï ki mø kømmi Jwøk ki beri. O keløg yïn ba dhanhø ma rumø røny. Ba keny-a, bøl keny-a pyëj ri en thyew. Ken law men-a wëggi en, keløng yi keny-a Jwøk. A law kømmi law. A kipa ngø, a dwaddi law menani. A kipa ngø, a yïëy law menani. Wu ngø gwøg yan ki law menani thyew, ki beri ji møg-a jaggi en. Keløg yïn a kwäyi kì ör Jwøk, a yïn a kwäyi kì yïëdhi kømmi law. O ji møg-a jaggi yïn, ge bëëd adïngø, yï bëëd adïngø yïn kì ri. O ji møg-a jaggi ge bëëd adïngø. Keløg yïn a jaag, yï nenni ni keny-a ywöng. Gølli, thøø yi ger. De ji møg-a jaggi yïn, gïngi jo ram. Jiäg men-a ceth ba jiäg men-a dyër. A jiäg men-a ba jiäg men-a ruj. Kipa ji møg-a kwayi yïn, gïn ókwayi lum amar. Gïn ókøli yïn, keny pï ki ngïj. Yï gï da röödh, yï gï da käj. Gwøge ba wø tung bënn. Ni mi ji, wø kökön kwäjji ki beri jyäg. Kipa keløg-a jagø, wø kwäj ki beri gøn. O wëy Jwøk gø kì ri gøn. Wø ce wëng ji jwøng. A keløg-a dha men ni wëy Jwøk, ba yïënde wø kwäj, kwäj mi ólïngi Jwøk. O Jwøk okän ki dha men kì dhi wïj kwøm. Men kì ba jaggi ji ki yöö, men-a ba jir, men-a wør gøn Jwøk. De keløg wø kut, ka wø kut, ka ma møgani, ba mïri yøw. Ge ba lwäng. Piny ren ka ber gen. De dhøg-a mi jin. Wøng kì liny mi nu nyag yi. Ji da käjje, o jaggi da käjji gen. Ni mi wa kì ji bur Jwøk. Ji Jwøk kì ji bur Jwøk. Te ge da kwäj ki ber kwër mi gen. De ngen ji nen ba kwër nyi ci køt. Wøng ba mø kwäj ki ber kwër. Wø keløg kwër ni gwøg, wøng kì ni kwër ni gwøg. Ka ji ka ba gøny. De yïn ri päny pär ki ber kwër mi. Keng men-a de yïn. Ken yï kwäj ki ber kwër mi, kwër mi-ni bëëd adïngø, nywøl gø bëëd adïngø, cigg gø bëëd adïngø, gøl gø bëëd adïngø. A yï rømmi bëri, kì yien ókønyi okwër. Okwër en omadh en. Okwër en okëm en. De keny ji ba keny ngø. Kipa wa bënn yïëd a gwøg. De gïn pe gø teg kì yï gwøg menani. Ma kwøbbi Jwøk ki ber ji mø gøn, ki ber piny mi gøn. Yï gïn a ji ma ómïgi ótïng mal kì käjji bän, ki kömi läb, käjji ataywa bënn, gø dhø tung piny ga ángwen mø ataywa. Gø dhø tung møgani, da jyäg, o da kwër, ma rømmi ji gø ótïng mal. Da kwër møgani thyew, jer ge dwa lïngi cwaggi Jwøk. Ge dwa dwöög ki Jwøk. O jyäg møgani thyew, ge dwa lïngi cwaggi Jwøk, o ge dwa dwöög ki Jwøk. Kipa ji ólwäng gen ki dwöög kì ji piny gen. Ji ólwäng ki dwöög kì piny mi gen. O ka bi tïng mal thyew ki bødhi gyer. Bødhi gyer keny ni keny de yïn. Yï rum ki kar gwed ki piny ni bi ba bødhi gyer. Da pödh ngø kïdhi be gyer, a ngø kïdhi be gyer. Ka cwøl yï ba engineer nen. Kipa nying engineer ba bødhi gyer. Ba bødhi gyer. Gïn be yï ba engineer. Gïn be yï ba bødhi gyer. A kun kïdhi be gyer, a ngø kïdhi be gyer. A yï piny ngø tïngi mal. A pödh ngø tïngi mal. A ji ngø tïngi mal thyew. Otang ji mø dada. Yï di kän mal ki ri nyithïn. Mø käli mal. Ken jiedh mø yï ki ngäny wø men-a yï ki dit men-a yï. Oluny lath, ya kud me nyan. Lo ke ba gwøg. Kipa ngen ji mø gwøg keny ni. Ba ji møg-a ánywøl i lampath. Ánywøl ki lampath. Ke arøn gen. Men-a run gø tyel yøwa. Yøng a jøg tøng thyew ge bi ki käl i lampath. Ge bi käl lampath. De da kud me ji mø a ci kïdhi yïn. A wø ma døng. Piny ka bëëde ngäny gen. O da ji cøl na ma, mø a ke wø ge da piny ngäny gen. Gø nyi köbbi ri gøn. De da rij thyew ma nywøl i pal. Ma dït ki jammì ma dït gïn i pal men de gen. Cäng odwøøg gen. Døøg køn pyëdh thyew, ma kääl gïdhi pyëdh gen. Gïn okebbi gyer. Da kän mal, ma kääl a ge mal. Pe nying cøng ko pe, ko cøng, cøng ba raj. Ka ligi nyudh odhwang. De keløg-a cøng ni nyi døg lur, nyi døg lur, nyi døg lur, a bung piny ma pwönyi nyari ki wädi. Ki ber a pödh. Da nyingi twöj law yøw, ki cøng. Á ngø yiel en, dhuk meg. Okebbi kwøbbi dïngø, ki ber piny mi gøn, keløg-a dhwödhi cyäng en, ka bi kwøb ki jang a pödh, ki ber piny mi gøn. Á ngø kømmen. Kere møgø ni. Okebbi ji mø en kömi läb thyew. Kwany ka kömi läb. Ka bëëde nyudh yie, ka dhøggi nyudh yie. A keny kela kal ji kömi läb, jur akyel. Yïn ca buj wa piny. Wa da kwøbbi dhø Bwøny, a wa kwøbbi dhø neng leth, ka wa orug ki jam gen. Á ngø wøng ki ba Cøl, á ngø wøng ki ba nya Cøl. Á ngø wøng ki yï yie ki Jwøk, yï ceth bang Jwøk. Kipa Jwøng-a yïëy yïn ki lebi, e mi ba wäth kwøb ki gøn, e tøg-a yï pyëwí. Bëëdi ki ba wïli yï gøn. De cäng oyïëy Jwøk ceth ka wïy gøn bëëg kinni köödh mø kägg-a yï pyëwí. Kinni yï nywøl, ka yï thödhi ki wëy møg-a nyän wëy gøn. Källi ceth yïn a bënn, cede o jogin. Ti po wëy møgani ge ba yie ki kì kany ni kedi. Ba dyër. Wëy møgani ba wëy møg-a nyän. Wëy Jwøk ge ba yie ki lïng ki møgani kedi. Ba dier. Ba mi nyan. O neni, yi ge ca wël yi gen, lïngi yi ge ca wël yi gen. Gïn mi na perspective ca nen. Ca nen. Ca nen kì neni. Yeah. Ca nen. O piny mi men-a røm, a nen wa ki nying kömi-läb. O neni ki nying ma ban. Ba dier. O neni ki nying ma ban. Keløg wa yï ki dier wa ji møg-a, en a yi keny-a jwøk. Kinni nyi na ni en ba kinni, keløg wa da nyudhi kömi-läb ki dier. Ba nyudhi wa law, kipe law a kääl yi gïni, o ködh men twöj ba law a kääl yi gen. Ba den? A kääl yi cam. O ködh, o ködh, men-a rugwan, men-a ba o ködh. Ködh o cwøl ki nya cwøl a cwäji. Nya cwøl a cwäji jur møg. A cwäji jur møg. De anan, wa nyudhi gen, kinni, o ködh ni nyi twöj di. Nyi rug di. Nyi rug di. Wa nyudhi gen twöj. Wa nyudhi rugwan. Ba den? De nyudh men-a ba dier. Ba kinni keny-a gwøg wa ködh menani, a wa gwøgi. Kì cinge, o twöj wa kì cinge, a wa ngäny wa wa gwøgi. Yeah. Bene kinni kømmen. Nyudh men-a ba dier, keny-a obëëd kinni da ji me rum kipe kwøb kinni pe ba bëën pinye, o ge lidh wa, ge lidh gen, jamm-a gwøg wa. Kì yij pinye, a tøgø kì yij piny gen. Amen. Lidi kì bøl keny ni en onyudhi kinni ki dier da, kinni dwa nyudhi kömi-läb, kipe gïn dwa nyudhi kömi-läb, ba gïj me tøgø kömi-läb. Me tøgø yï gen. Me tøgø yï gen. Ni me, yeah, twöj wa, wa ca twöj wa ka da bale twöj. Twöj yï nam, ka da pødhe. Twöj yï nam, wa twöj gïn wa ka lidi. Tik men cwøl wa kinni ba ting dier menani, ting dier menani. Path wa gwøgi. De wa ca rub. Path. Ba ji møg-a gwøgi. Ba dier, de ti se wa. Nuti yie o, de. Nuti yie ki pang yie. De a kääl wa, a yod wa, a kääl wa. Ji nyudh wa kinni, nuti keny-a ni. Ba dier. Nuni, be nyudh. Kinni tik meni bï kääl keny-a, nuti yie o ba. Aka ba ngiew. Men-a ngiew wa, o rub wa. Kì yij wa rubi. Keløg yodi jammì nyodhi wa dicyäng tin, ngeny gen, ba jammì ma gwøg ji møg-a kyel. De kwøbbi dier kinni nyudh, nyudhi ji. Nyudhi kwöng. Kipe ka kwøb kinni nyudhi kwöng. Ba gï piny ma kwøng ki gwøg yi dhanhø. Ba dier. En nu gwøg ngan meg. Patha ma kwøng ki gwøg. Anan ma kwøng ki gwøg en a kääl kwøb nying kwøng. Nying kwøng, kwøng gï piny ki gwøg. Kwøng gï piny gwøg en a kääl kwøng. De kwøng mi cøl. Ángø kwøng gen ki kwøngø, a tøgø yi ji møg-a kyel, dwaddi ki nyudh ji møg-a kyel. Ba dier. Á ngø akwøng gen ki kwøngø, a kuj yi ji møg-a kyel, a dwaddi ki nyudh ji møg-a kyel kinni, bene gïn-a kwøng wøn ki gwøg. O be thyew da nying ki kömi, kinni bødh mø nyi gwøg. Nying o nja cïb kömi, kinni bødh mø nyi na gwøg gen. De anan cang-a cøl da løg da jammì ki dye, keløg da jammì ki dye me kwøng wa ki gwøg, o ma kwøng-a bëën kääl yi løg cøl. Ma nyinge tøg kì kömi gen. Ka lünyi kwany jammì ki lünyi kì gï be thyër. Anan wanyø møg-a leny. Ida jammì møg-a okal. De da jammì ki ge dit kì kala ji cøl. Ma ngin ope piny. Orum gø cïb-a kömi wøn. Ken, cag ki köbbe kwø keel. Á men-a ci møgani kwöng, rum møgani kwöng ábëën a dïngø? Be bï men. Be á men-a ci rum møgani ki kwöng nywag. A kwany gø byel, ka gï wölen, ka gï gwen, ka gï pure, ka gï døg-a løg-a nïngi na byel kedi. Ja gøl ni ka kwöng møgani byel. Kini, jø nyi nyam ya cyäng ki bøn di cyäng ki ca yöm. Anen agöög ba kwöng cøl, ki ba cøl kwöng gwøg. De ki løg bøg ni ogwed piny, odhug me ki jur me ki junub. Olunyi ke be gwøg anen. Anen okwany ki ba ni ki ka junub ki cøl ke gwed ma ngan a kwöng gwed piny, en nyi wëg. En nyi wëg, nyingi na kwöng gwøg. Nyingi na kwöng gwøg. Dong wayø, cang-a law, law ki dye ce bëëd kälø yi wany, ba gwed ceg gwed ákyel. Ki pa, law ya ne ke jwøk, e kuma dhanhø. Ba law ni. O law ni da jammì gï me wänge ci gøn. Me wänge ci gøn, me wak olub-a møgani dicyäng. Dong møn-a nyi gwed wa piny. Møn-a nyi gwed wa piny. Ken law wøng-a ngø. Ki bere. Yøn-a wøng-a ngø. Ka cath ki gøn. Ka rug-a en. Ba gïn mier. O men-a ci bere ba. Gwø cøl tø ke kyam ka nyi köbb-a yi kwø bul. Ba cug nyal a wøb. Men-a ba ma ka na cug, na gø nyal a wøb. Jin wala law, ma nyi tuj a ngai gøn. Ba la na yo ko. Dan na bong mo ni ko bong. Mo ni ko bong. Ki pa mo ji be ba dile kum me cøl. Be nyi nywa kwa. Ba o bat ko bat yo. Yeah. Mene gwen tun ko mene gwen kun ko bo tun. Mo kala mo ni le ko tun kai ni. Mo kala mo bon ko tun kai ni. And then, awal waro bio. Kuna kalen. De tik, a yøl ting o ba o møgani. Ge ba thagna ge pa tik ki die, tik mene ni, ba yiej. A yiej a kedhe ija rup, ija uj, wala nya pal. En nyi løg i gøn, a tik. Tik ni ge ca twøl thagna. Ye. Dege no yode ji. Dege no yode ji. Anen, ji møg-a kyel ka ba kwany gen, ge kidh ge pödh gen, ge døg ge dwøg ge ngew yin. Ku yi ngew, kini yi de tik. Yeah. Dø kwi ba tik, be ji twøl thagna be yie. Ade, ji mø gi kwi wø thø gan ba, ka ba yie. Mene ba go Joseph ba gi ngang me jo. Yeah. De ba gi per ka te ka du ga e mo nyo ka e nyo. Ngai wa, wo ne, wo te ne wo. De ka do ga du e jo wa. Tek per a timeri, ni na kun tyel mal. Ku wino ma ki run 12 mok. Kipa manga ma ki run 12 ge de riewa kut ki kwø duok. Kwø duok. Ge cøng agen. Kipa kut mene ni, o kanyo kata igo na yola kut na ci kwai Ezra. Ngo ba wan Ezra ci wa nywak. De mal gwed abïkyel. Ko ba igwong agwog e Zerubbabel ge Joshua. Anen Ezra kut mi gøn, a cøng ya kut mene ni. O mø köbbi Ezra ked gen ge ba gïn ni gwed angwen. Gwed abïkyel møgø ni köbbi, i ji møgø akïel i. Amen. De tek per gøn ba kipa, o akud men akïel i, ku dø, ku cøng wa, o ge ku død wa thyew. Kipa akud men ni, ka løg de keth ki dye ka gwøg gen de gwøg gen ni, mega nya ciggi ni jwøk, mega ciggi ni rädhi tyel mal. Ne gwøg a rädhi ni adäg. Kipa rädhi ni nga law, ki kam, ran abang en law ki kam, gïn ga bene dag ran. Dag ran. Uga nut e gwøg. Nut e gwøg, ne. Gwøg cøg ba ngak. Mene wøng te ka nyo timri. Ka nyo timri na kun tyel mal. Yu ka gwøg cøg ba ngak, kipa mene wøng ke yu døda, bene ji mø akïel i. Uga luny ga ben. O kama kut mi Ezra thyew wø ke nywag yo cagi cag jwøk mø dobi. Gwøg thyew, ma Ezra wïj gø bede cum. Run 12 møgø ni. Møgø amag. Nywøl mø døg e nywøl thyew. Kipa orang Ezra abede bän. Abede bän wø ke i møgøn, i kipa lwïj ba aryew, akud men okway. Akud ni, orang i obede bän, i akud men okway yi. O keny-a bene ya akud mi Nehemiah. Abede ba, jammì mø bän de kì keny ni ge, ge dit. O be ba kam run 12 thyew kam gen. Ba gïn ber ko teg kipa, o run møgø ni ge nwøng yie. Mene ba tim røw. O ka døg e dwödh e cang a yi jammì mø pödh, mi a köbbi ken. Ryew liny mi junub. A ceg a run 1983. Cøg 83. Gïti run 2005. Da jammì mø ngeny ma göög kì kam run møgø ni, kì kam run møgø ni. O, wiy møg-a thøw, ki møg-a kïdhi yïn. Da jammì mø gïï. De keny-a ceg ryew akud ki dhudh mal. Møg-a köbbi kwø pödh. Wiy liny tyel mal. De ryew liny ni ji mø wäth, abede ji mø wäth ge pel a døøj kì kal akud møgø ni. Wäth ge pel, mi yïddi ngäny wøw ma lod, akud tyel mal, kì liny tyel mal. De adöd adöd, men-a göög kì dye dyër ka. Gïti ka wønhen, yie 2005. O ji mø a be gïn ni ngäny wøw thyew. A di kuny ki dum ki dwøg piny, kì dø piny dwaddi yöö men-a dwaddi gøn. Kipa ngan-a ci kwøb kwø dam. A be bø cøl. Jøg otøng ki nyinge keny ni. De ba cøl a ci møgni ki kwøb. De ji mø a be gïn ni ngäny wøw, kì keny ni, kì gwøng ni. Adöd adöd ma døg e dwög mal gen, ba kwø ka dham na ka kì kömi lab. Wa död adöd døg e dwög wanen. En a dø ngø, a dø gwøge ke kenyni. So, dwøng-a dwøge yij pinyi gen, jamm-a bed ge gøøg. Kì ba jamm-a di pyëw, cøng-a bøl Jwøk, ge cøng-a yij pinyi gen. O meneni bene gïj mene ba yïëy yï wøn kinni cyäng óbï, Cøl ócøng kì pinyi gøn. Cøl ko ócøng a yij lampath. Path Cøl møg-a cøng lampath gen óneno ji. Møg-a ba Cøl møg-a yang, møg-a døng kì yij kyel. Da tyëng-a døng, o pel tyëng, ji møg-a døng myër path. Gen ónen, gen e ka cøng, Cøl ge cøng yi myër gen. Myër gen, gen e gïn men-a ba yïëy yï wøn. Ba yïëy, ba yïëy. O path ceth ge pa jwøk mø kwøb. Amen. Døj, kidh wø medø, wiy mero mi Jwøk wu kwayyi gøn, wu kure yï gøn, kì cäng bøl en. Yï de ko, yï da kedi, kì bøl wiye cäng jwøk mø óbï. Wiy mer mi dyël thim. Wiy jääg, wiy ji møg-a cugg thyew cäng dwäy ábïngwen. Ko bëëd a cugg mi dwäng kere gøn. De wiy wa kwäjja thyew kibere piny mie, wa kwäjja kibere jääg møge, ki pa omer men-a tyër wa ceth. Wu bëëd a kala yij pödh, a kala yij dwøg. Ther a jääg, ther a ji møg-a kwöm bënn Jwøk. Ka piny ther wa Jwøk, ka ji ther wa Jwøk thyew. Kì pa mer men ni ceth, kì nya köbba ken ba mer, a cing ji a tha ja köng wa dwa mer, yi run 2005. Wiy mer men a ber gøn a tha ji cing gen, kömi wany men ni, ken mer ni a dwat, wiy mer men ni gøg yi piny ji nu ben gøn, ka lu jur møg-a ban, ngø wa kööb ka ji cøl ka ben a jur a ber gøn ru wa cøl, de yi piny ji nu ben gøn, kì pa ka løg-a piny Cøl kì da yum da mer, piny Jang obed da yum kì mer, piny Nu obed da yum kì mer, piny dhøng, wa dhøng jur dhøng møg-a ban, obed da yum kì mer thyew. De kì tyel mal wa dwa ther pödh, wa dwa ther ji Jwøk. O mene ba gwøg wa ji Jwøk, ken ba kwäj, ba kwäj. Wa para, ca gwøg run pyer wïda ngwen, pyer gø ba pödh. Pyer gø ba pödh. O wa ji Cøl wa ka yi run pyer wïda pyer de aryøw, pyer riäg pøn abi thyew. A døg cwø a pödh köme. Mene ba gi piny ber ko teg pa, para cäng mene ni, para cäng mene ni kì ber a ting mal wa gø ba pödh. Wa ngänyi kömi la gø ba pödh. Døg wa ber a ba pödh, thyew mø ngänyi kömi la, kunu cwï ge kem. Nyinge ku nying, yedha waje kömi la, kì wöne kömi la, a orang, ken tyëng Junub Sudan ge dhäl pe piny, tyëng Junub Sudan ge dhäl tim regen, pe da wa lang ceng wa dwa köny. De wiy, gyëth møg-a mudhi Jwøk kì ja pödh, wiy ge nen gen, wiy ge nen gen. Amin. Amin. Wa ka yedha wöne o cï biny kì kwäj. Wi wun møgø ni kööb kì yïn. Ayi mi wiya, jwøng a cwäj la bø bene. Yien nyi gi wiya Jwøk. Ka wiy møgi tïj gen gi piny ni, ni ka tïj gen mal wiya gwøg. De ya kwäj wiya Jwøk. Kini wø ko wëggi ka bi røg wiya gwøg. De yiel wøn Jwøk. Yiel wøn ko røg wiya gwøg. Yïn a yie kì teg wøn. Wa mad wøn. Kong piny men. Wa tag wøn. Nyingi man. Yie Jesus. Amen. Ayi mi yegi wiya, jwøng a cwäj la bi ben. Wa yegi mi wiya, ma bi yigi mi. Kang yegi wiya, jwøng a cwäj la bi ben. William ni yama piny. William pali piny ma ke cïdhö tam. Idam la beno piny kwödhe. Igi pali piny ma ke piny. Idi wuo. Idam la beno piny kwödhe. William pali piny. Ane ba yi yo atir. Idam la beno piny kwödhe. Piny ni piny. Mani wuo. Akune yang man penu piyo we mine. Winyi ni upeni. Ebe chile tabi wuo. Akune yang man penu piyo we mine. Ayimi yemi wiya. Joma jwa ila riben. Uyan ni ya ma pinyi mini. Yang yemi wiya. Joma jwa ila riben. Uyan ni ya ma pinyi mini. Mani pali pinyi. Idam la beno piny kwödhe. Igi pali piny. Ane piny didi wuo. Idam la beno piny kwödhe. Wali pali piny. Ane piny yo atir. Idam la beno piny kwödhe. Piny ni piny. Ane chida mani wuo. Akune yang man beno piyo we mine. Piny ni piny. Ene cïg-a tam i wuö. Akune yang man beno piyo we mine. Jwøng a cwøl yi lab ben, wun yal yï ya ma piny ri. Jang yal wi ya, jwøng a cwøl yi lab ben, wun yal yï ya ma piny ri. Mwali en dali piny. Idam la beno piny kwödhe. Igi en dali piny. Idi wuo. Idam la beno piny kwödhe. Mwali en dali piny. Ange beny ywa kir. Idam la beno piny kwödhe. Piny ni beni. Mani wuo. Akun yang man beno piwe mine. Piny ni beni. Ene chile tawi wuo. Akun yang man beno piwe mine. Piny mi eni wiya. Nwa chwa ilani ben. Wun yal ni ya ma piny ni. Kang yal wiya. Nwa chwa ilani ben. Wun yal ni ya ma piny ni. Mwali en dali piny. Idam la beno piny kwödhe. Igi dali piny. Ange beny bidi wuo. Idam la beno piny kwödhe. Mwali. Ange beny ywa kir. Idam la beno piny kwödhe. Piny ni beni. Ene chile mani wuo. Akun yang man beno piwe mine. Piny ni beni. Ene chile tawi wuo. Akun yang man beno piwe mine. Idam la beno piny kwödhe. Igi en dali piny. Idi wuo. Idam la beno piny kwödhe. Mwali en dali piny. Ange beny ywa kir. Idam la beno piny kwödhe. Piny ni beni. Mani wuo. Akun yang man beno piwe mine. Piny ni beni. Ene chile tawi wuo. Akun yang man beno piwe mine. Ai mi eni wiya. Nwa chwa ilani ben. Wun yal ni ya ma piny ri. Yang yal wiya. Nwa chwa ilani ben. Wun yal ni ya ma piny ri. Mwali en dali piny. Idam la beno piny kwödhe. Igi dali piny. Ange beny bidi wuo. Idam la beno piny kwödhe. Mwali. Ange beny ywa kir. Idam la beno piny kwödhe. Piny ni beni. Ene chile mani wuo. Akun yang man beno piwe mine. Piny ni beni. Ene chile tawi wuo. Akun yang man beno piwe mine. Piny ni beni. Ene chile tawi wuo. Akun yang man beno piwe mine. Piny ni beni. Ene chile tawi wuo. Akun yang man beno piwe mine. Piny ni beni. Ene chile tawi wuo. Akun yang man beno piwe mine. Amen. Amen. Akun ying mal benn opyëwe omine. Ba dyër, en atøngi yïn anan. Kinni wëy møgí, keny-a óbëën gen ka pyëw dhanhø jag gen. Käj a ba ying ke gen gø ngej dhanhø menani. Wör a ba ying ke gen gø ngej dhanhø menani. Ka dyër men-a tøng yïn óyïëy yi dhanhø menani. Kì bang ka bëëd kinni kì tyel mal. Wëyi a kääl yïn ri køn. Menani bene dïl-a dyër a tøng yïn kì läg nyari. Cïj men-a cïj wa ji. Kì cøw-a cøw wøn ji. Kinni men pathi yöö da yöö en. Keløg wëyi, yøl wëyi kwërø. Ba bï ka pyëw menani, køny gen, jag gen. Dyër menani yïëy gøn ba yööd kì yïëy. Bang menani wuö. Ókwäjji kiberi dhanhø bene gøn. Men-a kääl yïn bï tøw men. Ka yi cam. Wi ceth obed en jag. Yi pyëw menani, o keny-a dwøøg gen, o cege dwøøg, cege kööl kø møgani, ka yi rum kì yï gïn. O yedhi gen, o yelli, wëyi kwërø. Yi pyëw køn. Ba dïl-a dyër kinni tyëng tøng møg. Gïn ólwäng-a kønyi yøw. Da yïn kì ri ya cäg-a wëy wööd møg-a ki ór. Yi Zakaria. Ka lög yi wëy wööd. Ka gø nywag kì wëy wööd møg-a ór yïn. Nulwäng-a kønyø. Ji møg nulwäng-a ki kønyø. Cäng-a leny thyew. Ge nyag, e wëy wööd møg-a ór yïn kì bøl kenyani. Ya kwäj wuö, kinni ji møg-a kuj gwøg, mi wëy wööd, wi wänyi Zakaria, gø nyudhi yïn kì rëcci køn. Gø nyudhi yïn kì rëcci køn. Nwänyi wøn, wuö, kinni cäng-a ji møg-a nyi ka yï jammì ma path, e ge yab-a teg kì jammì møgani, ba bang ka bëëd kinni dyër men kucci gen. Kì ji møg-a nyi gøgø kì yïn, da wëy wööd ma muuj yïn, ma ba kur da bïj me gøgø kì gen. Wë nying gø yeb yïn kì yij wänyi ni. Nying gø yeb yïn kì yij wänyi ni, o gwöög. Gwöög mi a kun ying mal. Ko ngwød gen. Wi oyïëy gen, kipe gø lwäng-a dum. Kipe keny-a okööb ge thyew ki ji, ma okööb gen. Wëy wööd møgani, o kipe nyag liny ji møg-a kööb gen. De wi dhanhø men-a kuj dyër menani, di cyängtïn. Wi dyër ni, onyudhi yïn, bong dhanhø kì kelli ji ma göög ki yïn, men-a di öd yïn. Men-a di öd yïn. Kì wëy wööd. Men-a di öd yïn kì wëy wööd. Keløg-a møg-a kønyi. Keløg-a møg-a kuri. Keløg-a møg-a muuji wööd. Keløg-a møg-a nëngi wööd møg-a lenni yïn. Keløg-a møg-a nyag liny køn. Bi dyër menani, yod gen. Kì cäng men, yïn Jwøk dyër. Ama yïn thyew keny-a óbëën yïn. Ba gwed kiberi, kinni møg-a kwöngi bëën bøli, ba wëy wööd møgani gen wød wëtung piny gen ángwen. Wëtung piny gen ángwen. Gøri kun di ji, o ji kal gen, o rwöm, wuö, rwöm wun yij pøl. Wuö, wi dyër menani, yod wøn. Wuö bëën, pwøj ba møgi. Pwøj ba møgi pe wööd, pwøj ba møgi pe lwäng, pwøj ba møgi pe yïdh, pwøj ba møgi pe pyëw, pwøj ba møgi pe møgi pe yääl thyew. Piny odøøg opeg piny, wön ilïng wøn, da møg-a oyelli wøn, yïn a wëy kwërø, da møg-a opadi wøn, yïn a wëy kwërø. Ngänyi wøn kinni yï nut, yï opwöny. Ama yïn ba jal pwöny dyër, kì bër wøn. De gwøg gwøgi, ka mïnh-a mïdhi wa yïn ceth, wi gwøgi lith, ni keny lith mïdhi, kì ri dhanhø men-a mïdhi en, wi gwøgi lith kì ri wøn, yïn a wëy kwër. Amen. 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 Pwøj-a mø Jwøk. Dhøng ba mi gøn. Amen. Mër mi ceng Jwøk obed ki wun. Kwa yi gøn, wu kor yi gøn. Wø yit. Thor gwed me dhø Cøl. Ki ceng gwøg adäg. Ki ceng gwøg abic. Ki kwan ceng 10 ki mwøl. Ki ceng pon ni. Ceng pon ni. Ba kwan ceng 5. Ki ceng pödhe. Ceng pödhe. Kwan ceng 6. Kwan ceng wan. Ki ceng Nairobi. Kwan ceng 6. Yeah. De pwøj-a mø Jwøk, dhøng ba mi gøn, kwan ceng 6, ki ceng Nairobi, ki ceng rip. Ki ceng rip. Yeah. Adwøg wøn kwan ceng 10 ki mwøl ki pa. En thyew oyït ki pa jø møg-a nyi nywäg, oyït ki jø me nywäg en ki wøn thyew. Ku bëëd ba dili dye wäg yï. Oyï wod jeth, yod yïn me ki nyi nywäg a ceng Jwøk ba kwan ceng 10 ki mwøl. Døj wiy me røw me Jwøk kwøm, wiy kwäy. Ka wiy mer me kan thyew. Ojäg ki ceng dwäy bï ngwen, ki nyi cugø ki jø kyel. E wu para bene wøg wa ba pödh, wa gø ba pödh, wa ba pödh ma nyinge ba kwan thyew kidhe ngire pödh mø kömi lab, e piny Junub. De pwøj-a mø Jwøk, odhøng ba mi gøn riw madh yun, gïn Jwøk obed.